ܫܠܡܐ ܘܚܘܒܐ ܘܐܝܩܪܐ ܠܟܠܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ ܟܠ ܕܘܟܐ ܕܝܬܘܢ. ܣܒܪܢ ܕܝܘܡܢ̈ܘܟܘܢ ܟܠܗ ܗܘܝ ܒܛܒܬܐ ܘܒܣܝܡܘܬܐ. ܒܬ ܗܘܚ ܥܡܘܟܘܢ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܡܢ ܩܢܝܬܐ ܕܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ، ܘܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܣܘܘܕܐ ܕܩܢܝܐ، حديث القلم. ܟܕ ܟܬܒܐ ܕܩܡ ܡܓܒܚ ܠܗ ܕܗܘܐ ܣܪܢܐ، محور ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ، ܝܠܗ ܚܕ ܟܬܒܐ ܦܪܝܫܐ. ܦܪܝܫܘܬܐ ܕܝܗ، تميز ܕܝܗ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܢ جهد، ܓܗܘܐ ܕܝܠܗ ܡܘܩܪܒܐ ܟܬܘܒܐ ܝܢ ܐܡܪܚ ܡܬܪܓܡܢܐ ܕܝܗ، ܘܐܦ ܝܠܗ ܪܒܐ ܒܛܪ̈ܦܐ ܘܦܬܘ̈ܬܐ ܕܝܗ. ܐܗܐ ܟܬܒܐ ܝܠܗ ܬܚܘܬ ܫܡܐ ܡܚܘܪ̈ܐ ܕܥܝܪܩ ܓܘ ܡܘܨܠ. ܘܗܠܒܬ ܝܠܗ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܘܐܦ ܒܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ، ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܒܡܢܗܪܢ ܕܡܝܠܗ ܐܦ ܦܪܢܣܝܐ. اسم الكتاب شعراء العراق في الموصل. ܟܬܘܒܐ ܐܘ ܡܬܪܓܡܢܐ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ، ܗܠܒܬ ܝܠܗ ܬܪܓܡܬܐ، ܐܡܪܢ ܡܢ ܕܐܗܐ، ܡܢ ܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܩܐ ܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ. ܡܛܝܒܢܐ ܝܢ ܣܝܘܡܐ ܕܝܗ ܐܘܢ ܝܠܗ ܐܪܚܐ ܡܝܩܪܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ، ܡܚܘܪܐ ܘܡܬܪܓܡܢܐ ܡܝܩܪܐ ܝܕܝܥܐ ܘܥܕܠܐ ܐܠܝܐ. ܟܠ ܐܝܩܪܐ ܡܩܒܠܚ ܠܘܟ ܒܫܝܢܐ ܪܒܝ ܥܙܝܙܐ، ܐܝܟ ܐܪܚܐ ܡܝܩܪܐ ܘܐܦ ܐܬܝܬ ܒܫܝܢܐ ܓܘ ܐܬܪܘܟ ܒܪܝܟܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ. ܟܕ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܢܐ ܒܐܡܪܢ ܣܒܒ ܫܪܪܐ ܝܠܗ ܝܘܬ ܬܘܬܒܐ، مغترب ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܦܪܢܣܐ. ܟܒܝܪܐ ܒܫܝܢܐ. ܒܫܝܢܐ ܒܓܘܘܟ ܪܒܝ ܫܠܝܡܘܢ، ܘܒܫܝܢܐ ܒܐܬܝܪܝܬܐ ܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ. ܘܐܕܝܐ ܐܬܪܐ، ܐܬܪܐ ܕܝܢ ܝܠܗ، ܘܐܢܐ ܢܘܟܪܝܬܘܬܐ ܫܩܠܐ ܠܕܦܢܐ، ܘܐܚܢܢ ܫܪܫܢ ܘܐܚܢܢ ܘܪܝܕܢ، ܦܐ ܦܨܝܚܐ ܝܘܢ ܒܐܕܝ ܬܦܩܬܐ ܛܝܡܢܬܐ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܝ، ܐܦ ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܦܨܝܚܐ ܝܘܚ ܘܐܦ ܟܒܝܪܐ ܒܣܝܡܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܘܬ ܡܢ ܕܐܗܐ ܗܘܦܪܟܝܐ ܐܚܪܬܐ، ܡܢ ܢܝܢܘܐ ܒܐܬܝܐ ܝܘܬ، ܡܢ ܕܫܬܐ ܕܢܝܢܘܐ، ܩܛܥ ܠܘܟ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܩܕ ܐܬܬ ܘܗܘܬ ܐܪܚܐ ܓܒܢ. ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܒܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ merci beaucoup. De rien. ܕܘܣ ܝܠܗ، ܗܕܟܐ ܝܠܗ؟ ܕܘܣ ܝܠܗ، ܕܘܣ ܝܠܗ. ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܗܕܟܐ ܒܥܒܕܚ ܚܕܐ ܡܢܗܪܬܐ ܓܘܢܝܬܐ، ܚܕ، ܐܡܪܚ ܚܕ عرض عام ܠܕܐܘܐ ܟܬܒܐ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܫܡܐ ܕܝܗ ܝܠܗ شعراء العراق في الموصل، ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܝܠܗ ܟܬܒܐ ܪܒܐ، ܝܥܢܝ ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܚܫܒܢ ܓܘ 370 ܦܬܘ̈ܬܐ، 370 صفحة. ܐܢ ܚܙܚ ܒܫܘܪܝܐ ܕܝܗ ܘܐܝܟ ܟܠ ܚܕ ܟܬܒܐ ܐܚܪܢܐ، ܫܡܐ ܕܟܬܒܐ ܘܬܪܓܡܬܐ ܝܠܗ ترجمة ܕܐܪܚܢ ܡܝܩܪܐ ܘܥܕܠܐ ܐܠܝܐ، ܘܝܠܗ عدد صفحات ܗܕܟܐ، كذا، ܐܢܝ معلومات عامة ܝܠܗ، حقوق الطبع محفوظة لدار ܡܫܟܐ، دار ܡܫܟܐ ܝܠܗ ܓܘ ܡܘܨܠ ܝܠܗ ܐܝܐ، ܘܫܡܐ ܚܕ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܘܥܘܬܕܐ، مقدمة، ܘܚܪܬܐ ܐܝܬܢ إضاءة ܟܬܝܒ ܠܗ ܣܦܪܐ ܡܝܩܪܐ عبد الوهاب إسماعيل. ܘܒܬܪ ܗܕܟ فكرة ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ، ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܐܪܚܢ ܚܒܝܒܐ ܗܘܠܗ ܡܓܘܒܝܐ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܡܢ ܡܚܘܪ̈ܐ ܥܝܪ̈ܩܝܐ ܕܡܘܨܠ، ܕܡܕܝܢܬܐ ܕܡܘܨܠ، ܗܘܦܪܟܝܐ ܕܢܝܢܘܐ، ܘܫܩܝܠܐ ܚܕܟܡܐ ܡܘܫܚ̈ܬܐ ܕܝܗ ܘܡܬܘܪܓܡ ܠܗ ܡܢ ܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܩܐ ܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ. ܒܗܝ ܕاختصاص ܕܐܪܚܢ ܡܝܩܪܐ، الاختصاص العلمي، ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ، ܐܦ دراسة ܕܝܗ جامعية ܓܘ ܐܬܪܐ، ܘܐܦ ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܝ ܐܢܝ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܝܠܗ ܬܘܬܒܐ، مغترب ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܦܪܢܣܐ. ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܫܡܐ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ شعراء العراق في الموصل. الاسم بحد ذاته يثير عدة أسئلة. ܫܘܐܠܐ ܩܕܡܝܐ، ܐܘܐ ܚܪܬܐ ܡܓܘܒܚ ܠܗ، ܠܐ ܕܗܢ ܝܥܢܝ، ܒܣ ܐܝܐ ܐܡܪܢ ܠܗ ܠܩܕܡܐ، مقدمة. لماذا الموصل تحديداً؟ ܐܝܐ ܓܪܓ ܡܢܗܪܬ ܠܢ ܒܣܐ، راح تشرح لنا عليها. ܫܘܐܠܐ ܕܬܪܝ، ܠܡܘܕܝ ܐܣܐ ܩܡ ܓܒܬ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܡܚܘܪ̈ܐ؟ على أي أساس تم اختيار الشعراء؟ أكيد ܓܘ ܡܘܨܠ أكثر من 70 شاعر ܝܠܗ، مئات ܝܠܗ. على أي أساس تم اختيار ܐܢܝ 70 ܝܢ 71 ܡܚܘܪ̈ܐ؟ ܫܘܐܠܐ ܕܬܠܬܐ، أيضاً، على أي ܐܣܐ، ܠܡܘܕܝ أساس ܡܓܘܒܐ ܠܘܟ ܐܢ ܡܘܫܚ̈ܬܐ، القصائد، ܐܢܝ ܕܦܣܩ ܠܘܟ، قررت ܡܬܪܓܡܬ ܠܗ؟ ܐܢܝ ܬܠܬܐ ܫܘܐܠ̈ܐ ܠܩܕܡܐ، مقدماً، ܡܬܬ ܓܘ ܒܠܘܟ ܐܢܐ ܡܢܗܪܬ ܒܘܬ ܕܝܗ. ܐܝܢܐ ܩܕܡ ܕܥܒܪܚ ܓܘ ܕܠܝܬܐ، قبل ما ندخل في التفاصيل، ܫܘܐܠܐ ܕܐܪܒܥܐ، ܨܦܝܝ ܐܬܐ ܠܗ ܠܒܠܝ، موضوع الترجمة، ترجمة الشعر تحديداً ما بين المؤيدين والمعترضين. ܐܝܟ ܕܝܝ. ܐܝܬ ܟܘܕ معترض للترجمة. ترجمة الشعر ܝܠܗ ܚܕ نقطة ܓܪܓ ܟܠܚ ܠܢ ܓܘܗ، ܚܕ ܡܢܕܝ، نتوقف عنده، ܚܕ ܡܢܕܝ معقد ܝܠܗ. يعني معقد وصعب، وهناك مؤيد وهناك معترض باعتبار تغيير المعنى ولا، يعني إلى آخره، ܐܝܐ ܒܬ ܬܚܠܐ. تمام. ܐܘܟܝ ܪܒܝ، ܩܕܡ ܕܥܒܪܚ ܕܐܗܐ ܓܘ ܕܠܝܬܐ، سياق ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܕܝܗ ܝܠܗ أنه ܐܚܢܢ ܝܕܥܚ ܚܙܝܢ̈ܢ ܝܘܡܐ ܠܝܘܡܐ ܙܝܕܐ ܝܠܗ، المشاهدين الكرام يزدادون يوم عن يوم، سواء ܩܐ ܚܘܪܙܐ ܝܢ ܩܐ ܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ بشكل عام. ܐܦܢ ܝܘܬ ܚܕ ܫܡܐ ܝܕܝܥܐ، اسم معروف في الوسط الأدبي العراقي عموما، ܐܝܢܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܗܪܬܐ، ܚܕ نبذة ܒܘܬ سيرة حياة ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ، وتحديدا ܓܘ السيرة الأدبية، وأكيد راح تتضمن الأبرز المشاركات وأهم الإصدارات. ܪܒܝ، ܐܝ ܪܒܝ، ܦܨܝܚܐ ܝܘܢ ܐܕܝܘܡ ܐܝ ܬܦܩܬܐ ܕܬܝܬܐ ܡܢܘܟ. أكيد، ܬܪܝ ܝܠܗ ܘܬܢܝ ܩܪܐ. ܝܥܢܝ ܦܨܝܚܐ ܝܘܢ ܘܬܝܒܘܢܐ ܕܚܙܝܢ̈ܢ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܡܢܝ ܝܘܢ ܐܢܐ ܘܕܝܕܝ ܠܝ ܐܢܐ ܒܪܕܕܐ ܐܬܪܝܢ. ܘܡܕܟܬܢ ܠܐܬܪܐ، ܓܢܫܢ ܢܘܟܪܝܬܘܬܐ. أكيد. ܘܦܝܫܢ ܟܡܦܟܢ ܟܠܗ ܚܒܪ̈ܘܬܝ ܒܟܠܗ ܕܘܟܘܬܐ، ܐܢ ܡܕܢܚܐ ܘܐܢ ܡܥܪܒܐ ܘܐܢ ܟܠ، ܒܕܝܪܐ ܟܠ ܐܬܪܐ. ܐܡܪܚ ܠܗ ܒܕܝܪܐ ܕܐܐܪܐ ܫܪܫܝܐ، تعود إلى الأجواء الأصلية. ܐܝ ܗܕܟ ܝܠܗ ܪܒܝ. ܐܢܐ ܫܡܝ ܘܥܕܠܐ ܐܠܝܐ، مواليد 1962، خريج ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕܡܘܨܠ، ܫܢܬܐ ܕ1986، ܘܦܠܛ ܗܘܐ ܠܝ ܡܚܡܫܐ ܩܕܡܝܐ، اختصاص؟ باختصاص الكلية. اختصاص ܕܝܘܟ ܝܗܘܐ اختصاص ܕܝܝ أدب فرنسي. الأدب أدب فرنسي. ܐܢܐ عضو ܝܘܢ باتحاد أدباء وكتاب العراق، عضو اتحاد أدباء وكتاب السريان، عضو نقابة صحفيي كردستان، عضو الصحافة العالمية، عضو الاتحاد الدولي للمترجمين. ܐܢܐ ܦܝܫ ܗܘܐ ܠܝ ܪܫܐ ܕܩܢܛܪܘܢ ܣܘܪܝܝܐ ܕܐܡܢܐ ܘܡܪܕܘܬܐ ܒܒܓܕܝܕܐ، ܡܢ 2006 ܗܠ 2014 ܕܦܠܛ ܗܘܐ ܠܢ ܡܢ ܐܬܪܐ. ܒܕܐ ܠܝ، ܡܫܘܪܐ ܠܝ ܒܟܬܒܐ ܒܫܢܬܐ ܕ1979. ܐܚܬܘܢ ܟܡܝ ܬܫܥܝ ܘܬܫܥܐ. 79، 79، ܐܚܢܝ ܟܡܐ 79. ܒܠܫܢܐ ܕܒܓܕܝܕܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. 1979. نهاية السبعينات كانت ܒܕܝ ܗܘܐ ܠܝ، ܒܕܝ ܗܘܐ ܠܝ ܒܐܢܝ بدايات، ܘܩܪܝ ܗܘܐ ܠܝ ܕܐ ܡܚܘܪ̈ܐ ܪܒܐ ܘܡܚܘܪ̈ܐ ܓܘܢܩ̈ܐ، ܟܡܐ ܟܐ ܪܒܐ رواد ܘܓܘܢܩ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܡܐܟ بدر شاكر السياب ونازك الملائكة. رواد الشعر الحر. ܘܗܝܓܗ ܗܕܐ ܦܝܫ ܠܝ ܒجامعة ܩܪܐ ܠܝ ܕܐ فرنسيين. ܩܪܐ ܠܝ مثلا رامبو، بودلير، ܗܕܐ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ. ܡܩܕܡܝ ܡܐ ܐܙܠܝ ܠفرنسا، بعد ܐܢܐ طالب ܝܘܢ ܗܘܐ ܒجامعة. ܦܩܪܐ ܠܝ ܕܐ بودلير، جاك بريفير، فيكتور هيغو، روائيين وفرنسيين. ܦܥܒܝܪܐ ܒܠܒܝ ܐܕܝ ܡܚܪܐ ܦܪܢܣܝܐ. ܚܙܐ ܠܝ، ܝܥܢܝ، ܟܡܚܟܝ عن ܡܫܘܚܬܐ ܕنثر. ܠܐ ܟܡܚܟܝ عن ܡܫܘܚܬܐ ܕتفعيلة ܘܕعمودي ܘܗܕܐ. ܦܚܙܐ ܠܝ ܐܝ بتحرر، ܦܟܡ ܪܚܡܢܝ. ܐܝܬܠܘܟ، ܐܢܐ ܐܝܟܐ ܡܫܘܪܟ ܠܝ، ܒأردن، ܒܥܕܥܐܕܐ ܪܒܐ ܬܡܐ، ܫܬܐ، ܘܒلبنان، بيروت، وبسوريا. ܐܢܐ ܝܠܗ ܡܫܘܬܦܝܬ̈ܐ، ܐܕܝ ܝܘܡ مشاركات. ܐܢܝ مشاركات ܕܝܝ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܕܟܝܢ ܗܘܐ بعراق. وبعدين فرنسا، ܒܟܠܗ ܡܬܘ̈ܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܕܝܢܬ̈ܐ فرنسا ܘܡܬܘ̈ܬܐ، ܗܡ ܐܝܬ ܡܬܘ̈ܬܐ ܟܥܒܕܚ أماسي، ܝܥܢܝ شعرية. ܘܡܫܬܪܟ ܠܝ مهرجانات ܪܒܐ، مهرجان روما الدولي، مهرجان برلين الدولي، أمستردام الدولي، وباريس الدولي. ܘܕܐܗܐ ܐܝܬ بعد مهرجان، ܟܐܢ ܐܠܗܐ، ܝܥܢܝ ܟܐ ܒܠܫܒܘܢܐ، ܐܢ ܟܐ ܥܝܢܐ ܠܗ ܦܘܪܬܘܓܠ، ܝܥܢܝ ܐܝ ܫܬܐ ܕܐܬܝܐ. ܟܬܒ̈ܐ ܐܝܬܠܝ 12، إصدارات، ܐܝܬܠܝ 12 ܟܬܒ̈ܐ. ܟܬܒܐ ܩܕܡܝܐ ܒ1990. ܒܕܝ ܗܘܐ ܠܝ، ܫܡܗ قديس في غابة الرماد. ܘܐܝ ܬܪܓܡܬܐ ܗܠܘܟ ܬܘܝܐ. ܩܕܝܫܐ، ܩܕܝܫܐ ܓܘ ܥܘܐ، الرماد ܡܘܕܝ؟ ܩܛܡܐ، ܩܛܡܐ، ܗܐ. ܟܡܐ ܐܟܠܗ ܩܛܡܐ. ܥܘܐ ܝܠܗ غابة، ܐܝ. ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܚܢܐ مرايا المياه، أناهيت، أناهيت ܐܝ ܫܡܐ ܕܒܟܬܝ ܝܠܗ ܝܥܢܝ. أناهيت ܫܡܐ ܝܠܗ. ܐܝ ܫܡܐ ܕܒܟܬܝ ܝܠܗ، ܒܟܬܝ. ܐܠܗܐ ܢܛܪ ܠܗ. ܐܝ ܟܠܗ غزل ܝܠܗ ܘعن ܚܘܒܐ ܘܐܝ ܡܢܕܝ. ܘܟܬܒ ܠܝ عن جراح لسفر لم يكتب، ܐܟܐ ܒܐܬܪܐ ܙܕܝܪ ܡܢ مديرية العامة، ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܓܘܢܝܬܐ ܐܟܐ ܣܘܪܝܝܬܐ، ܒܝܘܡ ܕܝܗܘܐ، ܐܠܗܐ ܡܢܚ ܠܗ، دكتور سعد المالح. سعد المالح، ܐܠܗܐ ܡܚܣܝ ܠܗ ܘܡܢܚ ܠܗ. ܚܢܐ ܐܝܬܠܝ أبجدية النرجس. ܘܚܢܐ أناشيد برتقال. ܚܢܐ ܙܕܝܪ ترجمة من الشعر السرياني المعاصر. 220 صفحة. ܚܢܐ، الأجساد وظلالها، رواية ܝܠܗ ܕܪܒܝ ܗܝܬܡ ܒܗܢܡ ܒܘܪܕܐ، ܐܟܝܕ ܐܕܝܒ ܪܒܐ ܝܠܗ. ܘܕܐܗܐ ܟܝܠܗ ܒܐܪܥܐ ܕܢܘܟܪܝܘܬܐ، ܝܠܗ ܒܬܘܬܐ ܒܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܒܐܘܣܬܪܠܝܐ. ܘܟܕ ܗܘܐ ܡܫܠܡܐ ܐܚܘܢܐ ܕܡܢܚܐ، ܐܠܗܐ ܡܚܣܐ ܠܗ، ܣܦܪܐ ܪܒܐ ܣܦܪܐ ܪܒܐ ܙܘܗܝܪ ܒܘܪܕܐ، ܘܐܝܬ ܠܗ ܫܡܐ ܒܐܕܐ ܟܬܒܐ ܗܡ. ܘܒܝܘܡܐ ܕܥܒܕ ܠܝ ܟܬܒܐ شعر سرياني ܗܡ ܐܝܬ ܠܗ ܫܡܐ، ܠܐܢ ܐܗܘ ܠܗ ܘشاكر سيفو، ܐܢܝ ܬܪܝ ܡܚܘܪ̈ܐ ܪܒܐ ܝܢܐ ܒܕܫܬܐ ܕܢܝܢܘܐ. ܐܝܐ ܒܓܕܝܕܐ ܘܒܕܫܬܐ ܕܢܝܢܘܐ. ܘܐܝܬ ܠܝ ܚܢܐ ܙܕܝܪ ܒفرنسي، ܙܕܝܪ ܒܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ، ܙܕܝܪ ܒفرنسا، مدينة ليون. ܐܕܐ ܐܢ ܓܥܝܢܐ ܠܗ ܒܕ ܥܒܕܝ توقيع كتاب ܕܝܕܗ ܬܡܐ، ܫܡܗ مسافر بلا تذكرة، Un voyageur sans billet. بالفرنسي. ܫܒܘܩ ܕܝܠܦܬ فرنسي. ܡܐ ܓܘ ܗܕܟܐ ܒܟܬܐ ܙܚܡܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܕܩ English. ܨܦܝ ܪܒܝ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܪܒܝ ܕܐܗܐ ܒܐܕܐ ܟܬܒܐ ܐܝܬܠܢ ܡܚܘܪ̈ܐ ܕعراق ܒموصل. ܒموصل. ܗܕܐ ܩܝ ܐܚܢܝ ܡܛܐ ܠܝ ܗܠ ܗܕܝܐ ܐܟܐ. ܒܐܬܢ ܩܝ، ܗܕܝܐ ܒܐܬܢ ܩܝ، ܫܠܚ ܛܪܝܩܝ ܪܒܝ ܒܣ. وباختصار ܪܒܝ بسيرة ذاتية، ܐܢܐ ܫܩܠ ܠܝ ܫܘܟܢܐ ܕناجي نعمان ܒܫܢܬܐ ܕ جائزة ناجي نعمان، 2023. تستحق أكيد. 2023، نعم. ܘܫܩܠ ܠܝ أفضل ثلاثي مترجمين ܗܡܝܢܐ بدار الحكمة والترجمة، ܠܐܝ مؤسسة ترجمية، ܒܫܢܬܐ ܕ2023. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܘܐܢ ܓܥܝܢܐ ܠܗ ܕܐܟܝ ܝܢ ܡܫܘܪܟܐ ܒܚܢܐ ܕܘܟܘ̈ܬܐ فرنسا. ܘܠܐ ܝܠܗ ܒܣ غايتي، ܝܥܢܝ، ܕܫܩܠܢ ܫܘܟܢܐ، ܠܐ، ܕܡܒܝܢܢ ܐܢܐ ܡܢܝ ܝܘܢ، ܐܢܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕعراق، ܣܘܪܝܐ، ܡܕܝܢܬܐ ܕܒܓܕܝܕܐ، ܡܕܫܬܐ ܕܢܝܢܘܐ، ܟܡ ܡܬܠ ܟܠ ܐܬܪܐ ܬܡܐ. ܦܟܡ ܒܝܢܢ مهرجانات، بأمسيات شعرية، مؤتمرات، ندوات، ܟܘܢ ܬܡܐ. ܘܟܡ ܒܝܢܢ ܓܥܟܣܢ ܬܩܐܦܬܢ، ܡܐ ܐܝܬܠܢ تراث، ܡܐ ܐܝܬܠܢ ܡܢܕܝ، ܟܠ ܬܡܐ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܚܘܠܡܢܐ ܛܒܐ ܘܚܝ̈ܐ ܝܪ̈ܝܟܐ ܩܬ ܗܘܬ ܐܡܝܢܐ بهذا العطاء. ܡܢܗܪܬܐ ܒܣܡܬܐ ܝܗܘܐ ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܐܢܐ ܦܠܝܛ ܠܝ ܡܢܗ ܕܝܗ ܒܬܪܝ ܒܘܩܪ̈ܐ ܦܥܘ̈ܝܐ، سؤالين فرعية، أو نقطتين فرعية. ܩܕܡܝܬܐ أنه ܦܠܛܐ نتاجات ܡܝܩܪܘܬܘܟ، ܡܕܝܢ، إذن، ܝܠܗܝ ܡܚܪܐ ܘܬܪܓܡܬܐ، شعر وترجمة. ܐܝ، ܬܪܘܝܗܝ. ܢܘܩܙܐ ܬܪܝܢܐ ܪܒܝ، ܐܢܐ ܚܙܐ ܠܝ ܡܢ ܕܐܝܐ ܡܢܗܪܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ ܝܘܬ ܡܫܚܠܘܦܐ ܒܝܢ ܥܪܒܝܐ ܘܣܘܪܝܝܐ، ܘܗܠ ܫܒܩ ܠܘܟ ܐܬܪܐ ܘܙܝܠ ܠܘܟ ܠܐܬܪܐ ܕفرنسا. إذن ܚܫܒܢ ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܬܐ ܦܪܣܬ، ܐܢܐ ܡܘ ܐܡܪܝ، ܡܢ ܦܪܢܣܝܐ ܘܥܪܒܝܐ، ܐܘ ܥܪܒܝܐ ܘܦܪܢܣܝܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܘܝܬܐ ܦܪܣܬ ܛܠܘܟ ܟܬܒܬ ܒܣܘܪܬ؟ ܒܠܝ، ܟܬܒܢ ܒܣܘܪܬ. ܠܐ ܐܡܪܘܟ، ܠܐ ܡܘܕܟܪܘܟ ܫܘܡ ܡܢܕܝ ܒܣ ܣܘܪܬ. ܐܢ ܫܐܠܝ ܕܐ ܡܢܘܟ، ܐܝܬܠܝ، ܒܘܫ ܟܡܐ ܬܚܪܬ ܠܝ ܪܒܝ، ܐܝܬܠܝ ܟܬܒܐ ܘܐܟܐ ܡܕܒܪܢܘܬܐ ܓܘܢܝܬܐ ܐܟܐ، ܕܝܠܗ ܒܥܢܟܒܐ. ܗܡ دكتور سعد المالح ܟܡ ܛܒܥ ܠܝ ܟܬܒܐ ܫܡܗ ܕܣܡܩܐ ܕܘܪܕܐ ܕܐܪܥܐ. الاحمرار. ܟܡܠ ܠܗ ܨܘܪܬܐ. ܘܦܨܚ ܠܝ ܕܝܘܬ ܐܒܐ ܒܣܘܪܬ ܟܡܐ ܟܬܝܒܐ. ܦܨܚܬ ܠܝ ܕܝܘܬ ܟܬܝܒܐ ܒܣܘܪܬ. ܐܢ ܫܐܠܝ ܪܒܝ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝ. ܘܐܝ ܠܟ ܒܪܝ ܘܢܫܚ ܠܝ ܢܐ ܠܫܢܐ ܕܝܢ. ܐܠܐ ܡܬܐ ܗܕܟ ܐܢܐ. ܘܗܠ ܕܐܗܐ ܪܒܝ ܐܢܐ ܟܐ ܢܟܬܒܢ، ܐܝܬܠܝ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܟܐ ܝܠܗ ܒܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ، ܘܦܠܛ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܘܡܬܪܓܡܢܗ ܠفرنسي، ܫܡܗ ܓܘܠܓܘܠܐ ܕܒܓܕܝܕܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܓܓܘܠܬܐ. ܓܘܠܓܘܠܐ، ܗܐ، ܝܠܗ ܐܘ ܬܠܬܐ ܕܦܝܫܠܗ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܟܕ ܡܚܨܠܝ ܠܢ ܣܗܕ̈ܐ، ܒܬ ܪܒܛܚ ܠܗ ܣܗܕܘܬܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܘܣܗܕܘܬܐ ܕܒܓܕܝܕܐ، ܕܣܗܕ̈ܐ ܕܒܓܕܝܕܐ ܘܣܗܕܘܬܐ ܕܣܘܡܝܠ ܘܕܣܝܦܘ ܘܣܘܪܝܐ ܘܐܚܢܝ، ܟܕ ܟܐ ܫܒܚܚ ܒܕܐ ܕܡܢ ܡܝܘܡܐ ܕܐܬܐ ܠܢ ܘܗܠ ܕܐܗܐ. ܘܗܠ ܕܐܗܐ ܟܐ ܒܝܙܚ ܒܕܡܢ، ܗܕܟ ܝܠܗ، ܝܘܚ ܕܘܚܢܐ، ܝܘܚ ܕܘܚܢܐ، مضحين. ܗܕܐ ܟܬܒܐ ܐܢ ܓܥܝܢܐ ܠܗ ܒܬ ܦܠܛ ܘܒܬ ܚܙܐ ܒܗܪܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܪܒܝ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܪܒܝ. ܘܒܡܢܬܝܬܐ. ܗܕܝܐ ܒܐܬܚ ܢܝܚܐ ܒܢܝܚܐ ܠܥܒܪܐ، للدخول ܓܘ ܕܝܠܝ̈ܬܐ، تفاصيل ܘܚܒܝܫ̈ܬܐ، مضامين ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ. ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܝܠܗ ܡܕܟܪܬܐ شعراء العراق في الموصل. ܪܒܝ ܗܕܝܐ ܡܓܘܘܒ ܠܝ ܠܢ ܒܘܩܪܐ ܕܒܫܘܪܝܐ ܩܡ ܒܩܪܢ ܠܗ، ܬܡܐ في الموصل، وعلى أي أساس ܡܓܘܒܐ ܠܘܟ ܐܢܐ شعراء ܕܝܢܐ ܚܫܒܢ 70 ܝܢ 71؟ 70. ܗܕܐ ܒܘܩܪܐ مهم ܝܠܗ ܪܒܝ. ܐܚܢܝ ܒܫܢܬܐ 2023 ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ توقيع كتاب قطار العمر ܟܬܒܐ. ܬܚܪܬ ܒܥܢܟܒܐ ܐܟܐ، ܗܡ اتحاد أدباء ܘܟܐ ܬܚܪܝ ܠܗ. ܘܕܒܐ ܠܘܟ ܙܘܝܚܐ ܕܓܪܫܬܐ ܘܐܬܝܪܝܬܐ ܚܪܬܐ ܝܗܘܐ. ܗܕܟ ܝܠܗ. ܦܐ ܗܕܐ ܒ2023، ܚܕ ܡܢܗ ܒܘܩܪܐ ܗܘܐ عبد الوهاب إسماعيل. ܗܕܐ ܡܚܘܪܐ ܪܒܐ ܝܠܗ ܒموصل. ܘܡܢܝ ܚܢܐ؟ ܚܘܪܗ ܫܡܗ دكتور هشام عبد الكريم. ܐܝܢ ܬܪܘܬܢܝ ܐܡܪܚ، ܐܚܢܝ ܩܝ، ܝܥܢܝ، ܦܠܛܠܝ ܠܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܒܐܪܥܐ ܕܢܘܟܪܝܬܘܬܐ ܘܐܗܐ ܠܡܘܨܠ ܘܡܢ ܢܝܢܘܐ، ܘܐܢܐ، ܝܥܢܝ، ܟܦܨܚܝ ܬܗܘܝܢ ܚܕ ترجمان ܕܡܬܪܓܡ ܡܚܪܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܡܘܨܠ. ܟܕ ܡܕܝܢܬܐ ܕܡܘܨܠ ܪܒܬܐ ܝܠܗ. ܐܝܒܗ ܡܚܘܪ ܘܨܦܪ ܘܣܝܘܡ ܘܡܘܠܦܢ ܘܐܝܒܗ ܐܢܫ̈ܐ ܒܪ̈ܝܟܐ. ܝܥܢܝ ܐܡܪܗ ܩܝ، ܠܟ ܡܬܚܡܠܬ ܕܥܒܕܚ ܚܕ ܡܢܕܝ ܘܐܚܢܝ ܡܥܝܢܚ ܠܘܟ. ܦܐܕܝ ܬܚܡܠܬܐ ܡܢ ܬܡܐ ܒܪܐ ܠܗ. ܐܝ، ܡܢ ܬܡܐ ܒܪܐ ܠܗ ܒܫܢܬܐ ܕ2023. ܟܡܐ ܡܢܝ ܕܠܐ ܙܥܠܝ ܠܐ ܝܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܒܓܕܕ. ܕܒܕܡܝܐ ܗܕܐ ܒܣ ܥܒܕ ܠܗ شعراء ܕܡܘܨܠ، ܩܠܗ ܐܡܝܪܐ شعراء ܕعراق ܕܟܠܗ عراق. ܐܝ، ܦܐ ܐܝܬ فكرة، ܐܝܬ ܠܝ ܬܚܡܠܬܐ، ܗܡ ܟܐܢ ܟܝܗܒܠ ܠܢ ܐܠܗܐ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܚܝܠܐ ܕܡܪܢ، ܟܝܗܒܠ ܠܢ، ܝܥܢܝ، ܥܡܪ ܝܪܝܟܐ، إن شاء الله، ܒܬ ܐܝܒܢ ܕܥܒܕܚ ܚܕ ܡܢܕܝ ܘܗܕܐ مشروع ܒܬ ܐܝܒܢ ܕܚܕܡܚ ܘܡܩܕܡܚ ܕܐܗܐ ܐܬܪܐ. ܐܚܢܝ ܠܐ ܟܐ ܒܚ ܡܩܕܡܚ ܒܣ ܕܐܗܐ ܡܘܨܠ، ܒܚ ܕܐܗܐ ܟܠ ܐܬܪܐ. ܘܐܝܬ ܠܢ ܐܢܫ̈ܐ ܬܚܢܝܬܐ ܘترجمان ܡܩܡܝ ܡܢܢ، ܡܐ ܩܢܕܐ ܡܩܘܕܡ ܗܕܐ ܐܬܪܐ. ܐܝ، ܟܕ ܬܡܢܝ عمالقة ܕܝܕܢ، ܡܐ ܐܦܪܡ ܣܘܪܝܝܐ، سمعان العمودي، إسحاق النينوي، يعقوب السروجي، نارساي، كبير ܝܢܐ ܐܚܢܝ ܡܚܘܪ̈ܐ ܣܘܪ̈ܝܝܐ ܕܝܕܢ ܘܟܠܕܢܝܐ ܘܐܫܘܪܝܐ. ܐܢ ܒܙܒܢܐ ܥܬܝܩܐ ܝܢ ܒܙܒܢܐ ܚܕܬܐ، ܐܬܝܢܝ ܪܒܐ. ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܗܕܝܐ ܐܝܐ ܝܗܘܐ ܬܚܡܢܬܐ. ܚܝܐ ܗܘܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܦܐܢܐ ܟܡ ܬܪܓܡܢܝܐ. ܕܐܟܝ ܡܓܘܒܐ ܠܘܟ ܐܢܝ ܡܚܘܪ̈ܐ، ܒܚܝܬ ܟܠ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܫܩܠ ܠܘܟ ܚܕܐ ܡܫܘܚܬܐ ܘܩܡ ܬܪܓܡܬ ܠܗ ܠܦܪܢܣܝܐ؟ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܟܬܒܐ ܫܡܗ موسوعة شعراء الموصل. ܕܡܢܝ ܗܘܐ؟ ܐܠܗܐ ܟܡܢܚ ܠܗ ܚܕ ܡܚܘܪܐ ܫܡܗ ماجد الحسني. ܗܕܐ ܐܠܗܐ ܡܚܣܝ ܠܗ ܡܬܠ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܟܬܒܐ. ܟܡ ܩܪܝܢܗ، ܦܝܫ ܠܝ ܩܪܢ، ܝܥܢܝ، ܐܢܐ ܡܢܘܩܝ ܠܝ ܢܩܘܝܐ. ܫܩܠ ܠܝ ܚܕܟܡܐ ܫܡܢ̈ܐ، ܘحتى ܕܠܐ ܙܥܠ ܐܘܐ ܘܐܘܐ ܘܐܘܐ، ܫܩܠ ܠܝ ܫܡܢ̈ܐ ܕܡܢܝ، ܕܡܕܝ ܠܗ ܟܬܝܒܐ ܗܕܐ، ܘܫܩܠ ܠܝ ܚܕܟܡܐ ܡܫܚܬ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ نصوص ܕܟܐ ܡܫܩܠܢܗ. ܒܣ ܐܝܬ ܗܘܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܠܐ ܟܐ ܝܕܥܢ. مثلا ܟܡ ܝܗܒܠ ܠܝ ܝܢܐ عبد الوهاب إسماعيل، ܟܡ ܝܗܒܠ ܠܝ ܝܢܐ هشام عبد الكريم، ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܡܚܘܪ̈ܐ ܓܘܢܩ̈ܐ شباب، ܝܥܢܝ ܡܘܨܠ، ܘܡܕܫܬܐ ܕܢܝܢܘܐ، ܠܐ ܒܝܬ ܟܬܒܢ عن عنكاوا، عن، ܒܣ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܠܡܢܝ؟ ܒܣ ܠܡܘܨܠ. ܘܠܐܟܐ ܡܝܬ ܠܢ ܡܚܘܪ̈ܐ، ܟܠ ܕܘܟܐ ܐܚܢܢ، ܟܠ ܕܘܟܐ ܐܝܬ ܠܢ ܡܚܘܪ̈ܐ. ܪܒܝ، ܐܢܝ ܡܚܘܪ̈ܐ ܟܠܗ ܝܗܘܐ ܕܪ̈ܝܐ، معاصرين. ܐܝ، ܐܢܝ معاصرين ܝܗܘܐ. ܦܐ ܐܢܐ ܫܩܠ ܠܝ ܡܢ ܕܐܢܝ ܘܡܢ ܕܐܢܝ، ܘܐܝܡܢ ܕܩܪܝܐ، ܡܢ ܕܩܪܐ، ܗܘ ܒܬ ܐܝܒܢ ܡܦܪܙܢ، ܐܕܐ مبدع ܝܠܗ، ܘܐܕܐ ܒܘܫ، ܝܥܢܝ ܡܫܘܚܬܐ ܕܝܗ ܠܐ ܝܠܗ ܩܘܝܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܚܙܩܬܐ ܟܡܐ ܐܚܢܝ ܒܠܫܢܢ. ܘܐܕܐ ܐܚܪܢܐ ܪܦܝܬܐ ܝܠܗ، ܦܩܪܝ ܐܗܘ ܒܕܝܕܐ. لكن ܐܢܐ ܡܢܘܩܝ ܠܝ ܐܢܝ ܘܟܡܐ ܡܢܝܗܝ، ܝܥܢܝ، ܥܕܘܪܘ ܠܝ، ܠܐ ܒܝ ܕܟܬܒܢ ܕܟܠܝܘܟܘܢ. ܐܝ، ܦܐ ܟܠ ܚܕ ܟܡ ܟܬܒܚ ܒܬܪܝ ܠܫܢ̈ܐ، ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܘܒܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ. ܗܢܐ ܘܕܐܢ ܐܕܝܢ ܐܝܟ ܚܕ ܟܪܝܘܬܐ، خلاصة، ܩܐ ܚܙܝܢ̈ܢ ܡܝܩܪ̈ܐ. ܐܘܐ ܟܬܒܐ، ܟܬܘܒܐ ܕܝܗ ܐܪܚܢ ܚܒܝܒܐ وعد الله ܐܠܝܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܡܚܘܪܐ ܘܡܬܪܓܡܢܐ، ܡܓܘܒܝܐ ܝܠܗ 70 ܡܚܘܪ̈ܐ ܥܝܪ̈ܩܝܐ ܡܢ ܗܘܦܪܟܝܐ ܕܢܝܢܘܐ، ܡܕܝܢܬܐ ܕܡܘܨܠ، ܠܚܕ أساس معين، ܘܚܪܬܐ ܡܢ ܟܠ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܫܩܝܠܐ ܝܠܗ ܕܐ ܡܫܘܚܬܐ ܡܢ ܡܫܘܚܬ̈ܐ ܘܡܬܘܪܓܡ ܠܗ ܠܗ ܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ ܘܦܝܫܐ ܝܢܐ ܨܠܝܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ. ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܡܫܩܠܐ مرحلة تأليف ܕܐܘܐ كتاب، ܟܡܐ ܝܠܗ ܫܩܠܬܐ ܥܕܢܐ؟ ܫܢܬܐ ܘܦܠܓܐ ܪܒܝ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܥܣܩܘ̈ܬܐ، ܪܒܝ، ܒܝܬ ܚܟܝܢܘܟ ܠܗ، ܐܝ، ܚܕܟܡܐ ܛܘܦܣ̈ܐ ܠܐ ܡܡܠܐ، ܐܝܒܘܟ لازم ܬܝܒܢܘܟ، ܝܥܢܝ، ܕܐܟܝ ܕܟܡܚ تفاصيل. طبعا ܐܝܬ ܗܘܐ ܒܢ نصوص عمودية ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܒܢ نثرية. نثرية ܒܘܫ سهل ܝܠܗ ترجمة، عمودية صعوبة ܝܠܗ. ܘزين ܐܢܐ ܕܐܟܝ ܡܬܪܓܡܢ؟ وزن وقافية. ܐܢܐ ܕܐܢ ܒܥܝܢܘܟ ܘܡܦܫܩܢܘܟ ܕܐܟܝ ܒܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ ܐܝܬܠܢ ܡܚܘܪ̈ܐ ܡܐܟ شارل بودلير، ܡܐܟ فيكتور هيغو، ܡܐܟ بول إلوار، ܟܝܗܘܘ ܟܬܝܒ̈ܐ قصايد عمودية. ܐܝ، وبعدين ܦܠܛܐ، محررها ܡܢ ܕܐܢܝ ܟܝܕܐ ܕعمودي ܒوزن وقافية ܘܠܐ ܓܒܐ، ܒܣ ܐܝܒܗ محددات، ܐܝ، ܒܘܫ ܪܒܐ. ܐܝܒܗ، ܝܥܢܝ، ܐܝܒܗ ܥܣܩܐ، ܐܝܒܗ ܕܟܘܬܐ ܥܝܩܐ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܟܐ ܫܒܩܝ ܠܘܟ براحتك ܕܟܬܒܬ ܘܡܕܝ ܓܒܝܬ. لازم، ܝܥܢܝ، ܟܐ ܫܒܩܝ ܠܘܟ قافية. ܦܐ ܐܝܬܠܢ مثلا Ronsard ܟܐܡܪ allons voir si la rose qui ce matin avait déclose. ܐܝܕܢ ܐܝܬ قافية. ܟܙܘܚ ܠܫܪܠ، ܒܪܐ ܠܐ ܝܕܥܢ ܐܢܐ ܠܐ ܐܝ. ܦܠܝ ܡܐ ܡܝܪܘܟ مثلا، ܐܝ، ܟܐ ܡܢܘܟ قافية، ܕܐ مثلا ܕܡ ܕܐܟܐ، ܕܐ ܒܬ ܩܪܚ ܚܕܟܡܐ ܘܒܬ ܩܪܝ ܗܕܝܐ ܠܘܟ. ܪܒܝ، ܗܕܝܐ ܐܢܐ ܡܘ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ، ܪܒܝ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܥܣܩܘ̈ܬܐ، ܝܥܢܝ صعاب ܝܗܘܐ ܣܡܐ ܙܘܕܐ موضوع ܕܠܫܢܐ ܘܬܪܓܡܬܐ. ܠܐ ܝܗܘܐ فنية ܐܘ مادية ܐܘ ܡܢ ܕܐܢܐ ܠܐ، ܠܐ، ܘܕܟܘܬܐ ܕܝܗ ܝܩܘܪܐ، ܟܡ ܚܙܝܢ ܬܢܝܬ̈ܐ ܠܐ ܒܝܠܗ. ܘܟܙܐ ܗܘܐ ܠܝ ܠܡܚܘܪܐ ܦܪܢܣܝܐ. ܐܝ، ܟܡܢ ܐܕܝ ܒܠܫܢܐ ܕܝܕܢ ܗܕܟ ܝܠܗ. ܐܢܐ ܟܕ ܬܪܓܡܢ ܦܪܢܣܝܐ ܗܕܟ، ܟܡܝܪܝ ܠܐ، ܐܝܬܠܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܐܝܬ شكل وأداء وإيحاءات ܘܐܢܝ، ܐܢܝ لازم ܕܡܪܬ ܠܗ ܗܕܟ. ܦܟܫܩܢܐ ܐܕܝ ܬܘܢܝܬܐ ܡܢܗ، ܘܗܘ ܟܐ ܦܨܚ ܬܝܒ ܠܝ ܡܢܕܝ ܓܡܥܢܝ، ܝܥܢܝ ܒܓܘܗ. ܦܐܢܐ ܠܐ ܒܝܕ ܡܢܘܟ ܟܠ ܡܢܕܝ ܐܡܐ ܒܐܡܐ، ܠܐ، ܐܢܐ ܐܝܟܐ ܕܚܙܐ ܠܝ ܥܣܩܐ، ܙܠܝ ܓܠܝ ܠܡܚܘܪܐ. ܕܐܗܐ ܠܫܢܐ ܫܪܫܝܐ. ܘܡܢܝ ܐܬܘܐ ܡܚܘܪܐ ܥܪܒܝܐ. ܒܣ ܐܢܐ ܐܝܟܐ ܝܢܐ ܗܘܝܐ ܒܦܪܢܣܐ، ܟܝܕܐ عربي ܘܟܝܕܐ فرنسي. ܐܘܐ ܢܘܩܙܐ ܪܒܝ، ܡܢܕܪܫ ܒܟܠܚ ܟܣܠܚ ܕܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܓܘ ܣܗܡܐ ܬܪܝܢܐ، بالجزء الثاني ܡܢ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ، ܐܝܓܗ ܕܡܛܚ ܠܗܘ محور ܣܪܢܐ ܕموضوع ترجمة الشعر. ܗܕܝܐ ܡܢ ܕܐܝܐ ܡܢܗܪܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ، ܝܥܢܝ ܚܫܒܢ ܨܘܪܬܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܓܠܝܬܐ، الصورة تضحك ܩܐ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܩܕ ܟܡܠܐ ܐܝܐ ܨܘܪܬܐ، ܒܛܠܒܢ ܚܕ ܛܘܦܣܐ، ܚܕ نموذج، ܚܕ ܩܪܝܬܐ ܕܡܫܘܚܬܐ ܡܓܒܝ ܝܠܗ ܛܠܢ، ܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܩܕܡܝܬܐ ܘܒܬܪ ܗܕܟ، ܐܢ ܟܒܥܬ، ܐܢ ܡܚܒܬ ܩܪܬ ܠܗ ܬܪܓܡܬܐ ܦܪܢܣܝܬܐ. ܬܪܘܝ ܠܫܢܐ. ܒܣ ܚܙܝܢ̈ܐ ܕܝܕܥܝ ܦܪܢܣܝ ܐܢ ܦܪܡܝ ܠܗ ܒܕܐܝܐ ܚܠܩܬܐ ܟܐ ܦܘܚܝ ܠܗ. ܩܪܚ ܠܘܟ ܕܐ ܚܕ ܡܚܘܪܐ، ܐܠܗܐ ܟܐ ܡܢܚ ܠܗ، ܐܗܐ ܗܘܐ ܡܚܘܪܐ ܪܒܐ ܘܐܕܝܐ ܟܐ ܡܘܠܦ ܠܢ ܕܚܕܐ ܠܢ ܒܓܕܝܕܐ. ܐܗܐ ܗܘܐ ܡܘܠܦܢܐ، مدرس ܝܗܘܐ ܕܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ، ܦܚܝܠܐ ܡܚܘܪܐ ܓܕܝܕܝܐ ܘܒܬ ܬܚܪܢ ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ. ܐܝ، ܟܕ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܡܐܟ شاكر سيفو ܘزهير ܒܘܪܕܐ ܘنمرود ܩܫܐ، دكتور بهنام عطا الله، هيثم ܒܘܪܕܐ، ريكاردوس يوسف، صلاح جيجي، متي عبو، ܝܥܢܝ ܟܒܝܪ̈ܐ ܝܢܐ ܫܡܢ̈ܐ. ܦܐܢܝ ܐܕܝܐ ܓܘܪܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܒܨܡܐ، ܐܗܘ ܟܡ ܫܒܩ ܕܪܚܫܝ ܟܡܚ مسيرة ܓܘ ܡܝܙܠܬܐ. ܐܠܗܐ ܡܚܣܝ ܠܗ. ܐܠܗܐ ܡܚܣܝ ܠܗ. ܦܐܘ ܩܕܡܝܐ ܒܬ ܩܪܚ ܕܐܠܗ ܫܡܗ معد الجبوري. معد الجبوري، ܐܝ، ܝܥܠܗ ܪܒܝ، ܐܠܗܐ ܡܚܣܝ ܠܗ، معروف. ܡܐ ܟܐ ܐܡܪ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ، ܫܡܐ ܕܡܫܘܚܬܐ: للبلاد التي تسكنني. ܡܐ ܟܐ ܐܡܪ، ܡܩܡܝ ܡܕܐ ܟܐ ܐܡܪ ܬܘܢܝܬܐ، ܟܐ ܐܡܪ: إلى أصدقائي العراقيين الذين تناثروا في المنافي، ܝܥܢܝ ܡܚܘܬܝ. من عاد منهم إلى بلده ومن ينتظر العودة. ܝܐ ܕܪܘܚܝ ܪܒܝ، ܘܕܐ ܟܠܗ ܡܚܘܪܐ ܕܝܢܐ ܦܠܝܛܐ. ܚܙܝ ܡܐ ܟܐ ܐܡܪ. بعد أن طفحت غربة الروح واتقد الجمر تحت الرماد، بعد أن ضاق صدري بالتيه ما بين منفى ومنفى، ومن نزواتي مللت ومن نزقي، ووقفت بوجه الضنى وليالي السهاد، قلت يوما لنفسي: قم، قم يا غريب، وعد لبلادك، أفنيت زهرة عمرك بين المنافي، ولم تر في أي أرض بلادا عليك حنت مثل تلك البلاد. الله. ܐܝܐ ܒܥܪܒܝ ܩܪܝܢܐ ܐܢܐ ܟܐ ܦܪܢܣܝ. ܐܝܐ ܚܙܐ ܠܘܟ. ܐܝܢܐ ܒܬܪ ܩܪܬܐ ܦܪܢܣܝ ܠܐ ܣܦܪܬ ܡܢܝ أي رد فعل، لأنه ܠܐ ܟܐ ܦܗܡܢ، ܒܬ ܚܙܬ ܪܒܝ. ܠܐ ܟܐ ܒܢܗܘܢ متصنع. ܪܒܝ، ܐܢܐ ܩܪܝܢܐ ܒܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ. ܠܐ ܡܐܟ ܦܪܢܣܝܐ، ܩܪܐ ܠܗ ܒܪܦܝܐ ܘܕܡܬ ܡܝܬܐ. ܝܥܢܝ الأداء، ܝܥܢܝ ܐܢ ܐܡܪܝ الله فبتوقع أداء وليس على فهم القصيدة. ܐܚܢܝ ܐܬܪܐ ܕعراق ܚܝܠܢܝ أكيد ܠܐ ܩܪܚ ܡܚܘܬܐ. ܡܫܡܥ ܠܢ ܦܪܢܣܝ. ܡܫܡܥ ܠܘܟ. Pour le pays qui m'habite, معد الجبوري. À mes amis irakiens dispersés en exil, à ceux qui sont rentrés dans leur pays, à ceux qui attendent de rentrer. Après que l'éloignement de l'âme a débordé, et les braises sous les cendres, après que ma poitrine soit devenue serrée dans le désert entre l'exil et l'exil, et de mes caprices, je me suis lassé, et de mes caprices, j'ai résisté l'adversité et les nuits blanches, les nuits blanches. Un jour, je me suis dit : lève-toi, lève-toi, étranger, et retourne dans ton pays. Tu as passé la fleur de ta vie en exil. Tu n'as aucune terre, aucun pays qui a jamais désiré comme ce pays, comme ce pays. ܐܝ ܒܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ܐܢܐ ܠܐ ܡܘܚܙܐ ܠܝ ܐܝ ܗܘܦܚ ܥܒܕܐ رد فعل، ܣܒܒ ܠܐ ܡܒܝܢܐ ܦܪܢܣܝܐ. ܚܙܝ ܠܐ ܪܒܝ. ܡܒܝܢܐ تصنع، ܒܣ أداء ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ ܝܗܘܐ أكيد أداء ܦܪܢܣܝܐ جيد. ܡܕ ܩܪܝܢ ܝܐ ܐܕܐ، ܦܪܢܣܝܐ طبعاً، ܦܗܡܝ ܠܝ. أكيد. أداء ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ ܝܗܘܐ متميز. ܘܕܐܝܐ ܐܬܐ ܠܗ ܠܒܠܝ ܚܕܐ ܬܚܡܢܬܐ ܩܕܡ ܦܠܛܚ ܚܕ ܦܨܘܠܐ. ܝܐ ܐܡܪܝ ܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ ܝܠܗ ܠܫܢܐ رومانسي، ܕܚܘܒܐ، ܗܕܟ ܝܠܗ؟ ܝܥܢܝ ܓܕ ܫܡܥܬ ܠܗ ܚܕ حكاية فرنسي، ܐܦܢ ܗܘܐ ܒܠܟܐ، ܝܥܢܝ عذراً إنه شتيمة، ܐܝܢܐ ܚܙܬ ܐܡܪܬ كأنه ܕܐ يتغزل ܓܘ ܓܘܦܘ ܡܒܦܐ. حقيقة ܝܠܗ؟ ܪܒܝ، مثلاً ܚܙܬ ܚܕܐ ܒܪܬܐ ܫܦܝܪܬܐ ܚܬܝܪܬܐ، ܝܥܢܝ لا إرادياً ܟܐܡܪܐ: Vous êtes très belle. ܟܐܡܪܐ ܐܗܐ ܚܬܝܪܬܐ ܝܠܗ ܟܒܝܪܐ. ܝܥܢܝ ܝܠܗ لغة، ܝܥܢܝ ܐܝ لغة العصافير ܝܠܗ، ܟܡܝܠ لغة ܨܦܪ̈ܐ ܝܠܗ. ܐܗܐ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܟܡܝܠܗ la langue française c'est la langue des oiseaux et des femmes. ܝܥܢܝ اللغة الفرنسية هي لغة العصافير ولغة النساء. ܝܥܢܝ ܬܚܡܢܬܐ، ܝܥܢܝ ܪܒܝ، ܟܡܝܠ thank you very much ܒܠܫܢܐ ܐܢܓܠܝܙܝܐ ܠܝܬ ܒܗ موسيقى. Thank you very much ܝܩܘܪܬܐ ܝܠܗ. Merci beaucoup ܐܝܬ ܒܗ موسيقى ܪܒܝ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝ. ܒܣܝܡܐ ܝܗܘܐ ܐܘܐ ܣܗܡܐ ܩܕܡܝܐ. ܒܫܩܠܚ ܚܕܐ ܡܢܝܚܬܐ ܟܪܝܬܐ ܪܒܝ، ܐܢ ܝܗܒܬ ܠܢ ܪܘܚܣܐ، ܒܬܪ ܗܕܟ ܕܝܪܚ. ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܒܗܘܐ ܠܢ ܚܕܐ ܡܢܝܚܬܐ ܟܪܝܬܐ ܕܐܡܪܚ ܠܗ ܦܨܘܠܐ، فاصل. ܚܪܬܐ ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܕܝܪܚ ܠܬܡܡܬܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܥܡ ܡܚܘܪܐ ܘܡܬܪܓܡܢܐ ܡܝܩܪܐ ܘܥܕܠܐ ܐܠܝܐ، ܘܐܗܐ ܟܬܒܐ شعراء العراق في الموصل. ܦܘܫܘܢ ܥܡܢ، ܠܐ ܐܙܝܬܘܢ ܪܚܘܩܐ. ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܕܪܚ ܫܠܡܐ ܥܡܘܟܘܢ ܘܬܡܡܚ ܣܗܡܐ ܬܪܝܢܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܣܘܕܐ ܕܩܢܝܐ، ܟܕ ܣܪܢܐ، محور ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܐܗܐ ܟܬܒܐ شعراء العراق في الموصل، ܬܪܓܡܬܐ ܕܚܕܟܡܐ ܡܘܫܚܬ̈ܐ، قصائد، ܕܡܚܘܪ̈ܐ ܥܝܪ̈ܩܝܐ ܡܢ ܡܕܝܢܬܐ ܕܡܘܨܠ ܩܐ ܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ. ܘܥܡܢ ܝܠܗ ܐܝܟ ܐܪܚܐ ܡܝܩܪܐ ܡܛܝܒܢܐ ܝܢ ܟܬܘܒܐ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ، ܡܚܘܪܐ ܘܡܬܪܓܡܢܐ ܥܙܝܙܐ ܘܥܕܠܐ ܐܠܝܐ. ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܒܣܗܡܐ ܩܕܡܝܐ ܥܒܪܢ ܒܪܒܐ ܕܝܠܝܬ̈ܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، تفاصيل جميلة. ܗܪ ܒܗܘܐ ܠܢ ܟܠܝܬܐ ܓܘ مضامين ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ، ܐܝܢܐ ܩܕܡ ܡܢܗ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܐܢܐ ܡܢ، ܝܥܢܝ، متابعة ܕܝܝ ܘܡܢ فترة إعداد ܩܐ ܕܐܝܐ ܚܠܩܬܐ ܝܕܥܢ، ܒܣܝܩܘܡܐ، ܒܬܐܪܝܟ 27/12، ܫܢܬܐ 2025 ܕܦܝܬ ܠܗ، ܥܒܝܕ ܗܘܐ ܠܘܟ ܙܘܝܚܐ، حفل، ܓܪܫܬܐ ܕܕܪܥܢܐ على توقيع هذا الكتاب، ܚܫܒܢ ܓܘ ܩܢܛܪܘܢ ܕܦܥܒܐ ܕܢܝܢܘܐ، فرع نينوى، ܚܘܝܕܐ ܓܘܢܝܐ ܕܣܦܪ̈ܐ ܘܣܝܘܡ̈ܐ ܥܝܪ̈ܩܝܐ، اتحاد عام أدباء والكتاب في العراق، ܝܗܘܐ ܚܕ حفل متميز. ܘܐܚܢܢ أثناء ܕܡܚܟܝܬܢ ܒܠܟܐ ܒܗܘܐ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܨܘܪ̈ܝܬܐ ܒܘܬ ܕܐܘܐ ܙܘܝܚܐ، ܐܘ فيديو ܐܢ ܠܚܡ ܠܗ. ܚܕ ܡܢܗܪܬܐ، ܚܕ شرح ܒܘܬ ܕܐܘܐ حفل توقيع الكتاب، حيثيات ܕܝܗ. ܪܒܝ، ܗܕܐ حفل توقيع ܕܚܨܠ ܠܗ ܒ27 ܒܟܢܘܢ ܩܕܡܝܐ ܕ2025، ܐܚܢܢ ܕܐܗܐ 2026. 26. ܘܒܬ ܗܘܝܐ ܫܢܬܐ ܒܪܝܟܬܐ ܘܚܕܬܐ ܕܐܬܪܐ ܕܝܕܢ ܘܕܟܠܝܗܝ ܐܢܫܘܬܢ ܕܝܢܐ ܒܢܘܟܪܝܬܐ. ܪܒܝ، ܗܕܐ ܬܘܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܗܘܘ ܚܕܝܪ̈ܐ، ܐܢܝ ܝܗܘܘ ܡܚܘܪ̈ܐ ܘܣܦܪ̈ܐ ܘܣܝܘܡ̈ܐ، ܝܗܘܘ أساتذة ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܕܡܘܨܠ، ܝܥܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܡܢܘܩܝ̈ܐ ܝܗܘܘ. ܠܐ ܝܗܘܘ ܐܬܝܐ ܝܥܢܝ ܐܝ ܚܕ، ܢܘܚܒܐ، ܡܘܚܬܪܐ. ܢܘܚܒܐ ܝܗܘܘ، ܢܘܚܒܐ، فمندمجة ܝܗܘܘ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܢ ܡܘܩܥܬܐ ܗܘܐ ܗܕܟ، ܟܐ ܝܗܘܘ مندمجة. ܡܪܝܣܬܐ ܕܝܗ، تنظيم ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܗܪ ܡܢ فرع نينوى للاتحاد العام، تنظيم ܕܝܗ، اتحاد أدباء نينوى، وخاصة الهيئة الإدارية ܚܕܬܐ، ܐܝ هيئة ܚܕܬܐ، ܪܒܐ ܡܩܡܝ سعد محمد ܝܗܘܐ رئيس، ܫܠܡܢ ܘܐܝܩܪܢ ܛܠܗ، تحية، ܘܕܐܗܐ محمد جلال الصايغ. ܐܢܝ محضر ܟܠ ܡܢܕܝ، ܘܐܚܢܝ ܡܒܓܕܝܕܐ ܗܡ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܚܒܪ̈ܘܬܐ ܡܚܘܪ̈ܐ، ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܡܢܗ ܠܐ ܟܡܝܒܐ ܕܐܬܝ ܟܐ ܗܘܐ، ܝܥܢܝ، ܐܝܬ ܗܘܐ الالتزام ܒܥܐܕܐ ܕܒܝܠܕܐ. ܦܪܒܝ، ܒܘܩܪܗ ܒܘܩܪܐ ܪܒܐ. ܘܕܐܟܝ، ܘܐܚܢܝ ܦܨܝܚܐ ܝܘܚ ܘܠܐ ܝܘܚ ܡܗܘܡܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܗܠ ܕܗܡܩܐ ܕܐܝܬܠܢ ܡܘܨܠ، ܐܝܬܠܢ ܡܚܘܪ̈ܐ، ܐܝܬܠܢ ܣܝܘܡ̈ܐ، ܣܦܪ̈ܐ، ܝܘܕܥ̈ܐ، ܐܝܬܠܢ ܟܒܝܪܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܡܘܨܠ ܘܐܝܬ ܡܒܓܕܝܕܐ ܝܘܬ. ܘܐܚܢܝ ܗܡܩܐ ܕܐܝܬܠܢ ܐܢܝ ܘܐܝܬܠܢ مترجمين إنجليزي، ܐܝܬܠܢ فرنسي، ܐܢܝ ܠܐ ܐܬܐ ܠܗ ܒܠܗ ܐܕܝ ܬܚܡܠܬܐ ܕܥܒܕܝ ܗܕܐ ܡܢܕܝ. ܘܐܚܢܝ ܟܒܝܪܐ ܟܫܟܪܚ ܠܘܟ ܕܟܡܝܒܘܟ ܕܡܩܕܡܬ ܠܢ ܗܕܐ ܡܢܕܝ، ܘܦܝܫܚ الأجيال، الأجيال ܕܐܬܝ ܟܠܗ ܕܪ̈ܐ، ܒܝܢܐ ܘܕܐܡܪܚ ܐܗܐ ܕܠܐ ܓܢܫܚ ܐܕܐ ܓܗܘܐ ܕܟܡ ܓܗܬ ܠܗ، ܘܕܬܚܝܪܘܟ ܡܚܘܪ̈ܐ ܕܝܕܢ ܘܕܠܐ ܚܠܚ ܡܬܚܪ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܒܐܝܐ ܡܢܗܪܬܐ ܪܒܝ ܝܗܒܠܘܟ ܦܘܢܝܐ، جواب ܩܐ ܚܕ ܒܘܩܪܐ، ܫܘܐܠܐ ܕܒܥܝܢ ܒܩܪܢ ܗܘܐ، لأنه ܡܐ ܝܗܘܐ ܒܪܩܠܐ، أصداء ܕܐܘܐ ܟܬܒܐ، تقريبا ܩܡ ܓܘܒܬ ܠܝ ܒܕܐܘܐ، ܐܝ ܪܒܝ، ܘܕܐܗܐ ܥܒܕܬ دراسات، ܝܥܢܝ ܦܝܫܐ ܥܒܝܕܐ ܬܪܬܝ دراسات ܐܠܗ. ܐܚܕܟܐ ܡܢܫܪܝ ܠܗ ܒܙܡܢ، ܘܚܪܬܐ، جريدة زمان، ܘܚܪܬܐ دكتور، ܗܐ، ܫܐܠܢ ܕܡܟܠܘܟ. ܐܝܬܠܢ ناقد ܪܒܐ، ܫܡܗ، ܫܠܡܐ ܘܚܘܒܐ ܘܐܝܩܪܐ ܚܕܠܗ. ܐܗܘ ܝܠܗ دكتور خليل شكري هياس. ܐܗܘ ܕܥܒܕ ܠܗ قراءة نقدية، ܐܘ ܩܪܝ ܠܗ ܠܐܕܐ ܟܬܒܐ، ܟܡ ܚܙܐ ܠܗ ܥܣܩܐ ܪܒܐ، ܠܐ ܟܐ ܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ. ܐܝܐ ܦܡܝܪܐ ܐܢܐ ܡܦܘܬܫ ܠܝ ܐܟܐ ܘܐܟܐ ܒܟܠܗ ܟܬܒ̈ܐ ܘܙܝܠ ܠܝ بالإنترنت ܘܐܕܐ ܕܐܟܝ ܦܠܛܢ، ܐܝܬ ܟܡ ܙܕܥܬ ܠܝ ܒܚܕ ܓܘܡܥܐ ܥܡܘܩܐ، ܒܣ ܐܢܐ ܦܠܛ ܠܝ. ܘܐܗܘ، ܝܥܢܝ، ܚܕ ناقد ܟܫܝܪܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ. ܦܟܡܝܒܐ ܕܟܬܒ ܚܕܐ دراسة نقدية ܘܦܨܝܚܐ ܝܗܘܐ ܒܓܘܗ ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܕܟܐ ܗܘܐ ܚܕܝܪܐ ܠܐܝ ܙܘܝܚܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܡܢܕܪܫ ܕܝܪܢ ܐܡܪܢ ܐܪܚܢ ܡܝܩܪܐ ܩܕ ܟܡܠܐ ܨܘܪܬܐ، ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܡܢܕܪܫ ܕܩܪܝܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܚܕܐ قراءة أخرى، ܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܘܬܪܓܡܬܐ ܕܝܗ ܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ. ܐܝܢܐ ܪܒܝ ܒܣ ܩܡ ܕܩܪܚ ܚܕܐ دقيقة، ܒܥܝܢ ܒܩܪܢ ܚܕ ܒܘܩܪܐ. ܗܕܝܐ ܐܢܐ ܝܢܐ شعراء العراق في الموصل، ܘܐܝ ܕܐܡܪܘܟ ܝܠܗ ܩܘܪܒܐ ܕ70 ܡܚܘܪ̈ܐ ܥܝܪ̈ܩܝܐ ܕܡܘܨܠ. ܟܡܐ ܝܠܗ ܣܗܡܐ، حصة، ܕܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܣܘܪ̈ܝܐ ܗܡ ܐܝܬܠܢ ܓܘ ܕܐܢܐ 70؟ ܒܬ ܩܪܢ ܕܒܢܝ̈ ܥܡܢ؟ ܕܟܘܪ، ܕܟܘܪ ܐܝܬܠܝ ܩܕܡܝܬܐ ܫܡܢܝ̈ܗܝ. ܒܢܝ̈ ܥܡܢ، ܐܝܬܠܝ دكتور ܒܗܢܡ. ܗܕܘ محضرة، دكتور ܒܗܢܡ ܥܛܠܐ. ܕܐ ܒܬ ܩܪܝܢ ܘܚ. ܡܢܝ ܐܚܪܢܐ ܪܒܝ؟ ܩܕܡܝܬܐ ܗܒܠܝ ܫܡܢ̈ܐ. ܐܝܬܠܝ ميسر الخشاب، وليد صراف، دكتور وليد، دكتورة بشرى البستاني، ܒܗܢܡ ܥܛܠܐ، شاذل طاقة، محمد جلال الصايغ، عبد الوهاب إسماعيل. ܐܝ ܟܠܗ، ܝܥܢܝ، ܐܘ ܟܠܗ ܡܣܬܐܗܠܝ ܕܩܪܚ. ܐܡܝܪ ܐܝܬ ܗܘܐ؟ ܐܡܝܪ؟ ܫܡܐ ܕܐܡܝܪ؟ ܐܡܝܪ ܐܟܐ ܝܠܗ، ܒܣ ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܐܡܝܪܝ ܚܕ ܒܣ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܕܪܐ ܠܝ ܕܐ ܒܗܢܡ. ܝܐ، ܡܫܡܥܚ ܠܗ ܪܒܝ. ܝܥܢܝ ܐܝܬܢ ܚܕ ܡܢܝܢܐ ܡܢ ܡܚܘܪ̈ܐ ܕܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܒܬ ܩܪܚ ܫܡܢܝ̈ܗܝ. ܝܥܢܝ ܡܛܘ ܫܒܘܩ ܩܪܚ ܐܢܝ ܐܬܘ̈ܬܐ ܕܐܒܓܕܘܬܐ. ܐܬܘ̈ܬܐ، حسب الحروف الأبجدية. ܐܒܓܕ، ܐܘܐ ܗܘܐ ܢܝܫܝ ܡܢ السؤال. أبلحد ياكو، أحمد الحاج، أحمد جار الله ياسين. ܪܒܝ، ܒܣ ܚܕ دقيقة ܪܒܝ، ܒܣ ܒܥܝܢ ܡܡܛܢ ܬܚܡܢܬܐ ܕܝܝ. ܡܚܘܪ̈ܐ ܣܘܪ̈ܝܐ ܕܒܢܝ̈ ܥܡܢ، ܒܣ ܣܘܪ̈ܝܐ ضمن ܕܐܢܝ 70 ܥܝܪ̈ܩܝܐ، ܟܡܐ ܝܢܐ؟ ܡܚܘܪ̈ܐ ܣܘܪ̈ܝܐ؟ ܠܐܙܡ ܕܟܝܪܢ. ܐܒܠܚܕ ܝܟܘ، ܐܡܝܪ ܦܘܠܘܣ، ܠܐ ܐܢܐ ܡܪܢ ܕܟܝܪܝ، برزان عبد الغني، بشار هادي، ܒܗܢܡ ܥܛܠܐ، توفيق سعيد، ܓܒܘ ܒܗܢܡ، جميل الجميل، خضر زكو، ܒܐܡܪܝܟܐ ܝܠܗ ܪܒܝ. خضر ܠܐ ܝܠܗ ܐܟܐ. رمزي هرمس ܒܐܘܣܬܪܠܝܐ. ܪܡܙܝ ܗܪܡܣ ܝܟܘ. ܙܘܗܝܪ ܒܗܢܡ ܒܪܕܐ، ܐܠܗܐ ܡܢܚ ܠܗ. ܐܝ شاعر، ܡܚܘܪܐ ܪܒܐ، غني عن التعريف. ܐܝܬܠܢ ܒܥܕ ܡܢܝ ܐܝܬܠܢ؟ شاكر مجيد سيفو، ܐܠܗܐ ܡܢܚ ܠܗ. ܐܗܐ ܡܚܘܪܐ ܪܒܐ ܝܗܘܐ. ܐܝܬܠܢ ܡܢܝ ܐܝܬܠܢ، ܡܢܝ ܐܝܬܠܢ ܣܘܪܝܝܐ؟ غزوان صباح. ܐܗܐ ܝܘܕܥܝܐ ܝܠܗ. ܡܚܘܪܐ ܝܠܗ ܐܦ ܗܘ، ܡܚܘܪܐ. غزوان صباح. ܗܕܝܐ ܪܒܝ ܡܓܒܝ ܡܫܘܚܬܐ ܕܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ. ܘܐܝܬܠܢ ܪܒܝ ܒܙܠܢܐ ܫܢ ܡܢܗ، ܚܫܒܢ ܡܢܝ ܒܫܬܝܠܢ. ܡܢܝ؟ ܡܢܝ، ܡܢܝ، ܡܢܝ؟ وعد الله إيليا، ܐܢܐ. ܐܝܬܠܝ ܡܫܘܚܬܐ ܐܟܐ. ܘܐܝܬܠܢ يوسف ܓܒܘ، يوسف ܓܒܘ، ܐܝ ܒܪܛܠܝܐ. ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܐܪܚܐ ܓܘ ܕܐܟܐ، ܓܘ ܕܐܟܐ، ܐܝ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܣܘܪܝܝܐ ܕܝܢܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܕܡܓܒܝ ܡܫܘܚܬܐ ܕܚܕ ܡܢܝܗܝ ܘܩܪܝ ܠܗ ܛܠܢ ܒܥܪܒܝܐ ܘܦܪܢܣܝܐ. ܩܪܝܢ ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܬܗܘܐ ܠܢ ܩܪܝܬܐ. الدكتور ܒܗܢܡ ܥܛܠܐ، ܫܡܗ رئة الكلمات. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. كل شيء يتجه سريعا نحوي، فتأتي المحطات بالتتابع. أستحضر أحلامي، أنا الراحل مع وجعي نحو منفاي. أجتر ذاتي متجها نحو قطار اليأس، حيث المحطات مؤثثة بالرهبة والقلق، وأحيانا بالخوف. وكعادتي أتساءل دائما: متى أخلع همومي؟ متى سأصل وجهتي؟ ما هذا الضجيج؟ ما هذه الأكوام؟ ضجيج العربات المتدافعة وهي تتزاحم نحو مسافات التيه. ܐܝ ܕܩܪܝܢ ܘ فرنسي. ܐܝ بعربي ܘܩܪܝ ܠܗ فرنسي، ܬܚܙܝܢ ܡܝܩܪܐ ܐܢܝ ܕܝܠܗ ܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ. Le poumon des mots، يعني رئة الكلمات. بهنام عطلة. ܐܢܐ ܒܣ ܫܡܐ ܕشاعر ܝܕܥܠܝ بفرنسي، ܝܥܢܝ، ܠܐ ܝܕܥ ܠܘܟ ܐܝ ܕ. Le poumon des mots، يعني رئة الكلمات. Tout se rapproche de moi à toute vitesse. Les stations se succèdent. J'évoque mes rêves. Je voyage vers mon exil. Je voyage vers le train de désespoir, où les stations sont meublées d'effroi et d'angoisse, et parfois de peur. Comme toujours, je me demande quand vais-je me débarrasser de mes soucis ? Quand j'arriverai à destination avec tout le bruit et tous les bruits de bagages, les bruits de wagons qui se pressent vers les distances d'errance ? Suis-je trop loin de ces lieux pour trouver la source de ce sifflement qui m'a secoué la tête, coula comme le prochain voyage. ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܪܒܝ، ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܐܢܝ ܕܝܕܥܝ فرنسي، ܐܢܝ ܐܡܪܝ ܡܒܕܠܝ إنه الله خير، ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ܣܒܒ ܐܢܐ ܠܐ ܒܬ ܝܘܡܐ ܪܒܝ ܡܠܦܚ ܠܘܟ ܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ. ܪܒܝ ܥܙܝܙܐ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܗܕܝܐ ܒܥܝܢ ܡܫܢܢ ܠܕܐܘܐ ܣܪܢܐ، محور ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ، ܡܠܘܐܐ ܕܬܪܓܡܬܐ ܕܡܚܪܐ، ترجمة الشعر. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܒܫܘܪܝܐ ܡܘܚܙܐ ܠܝ ܐܡܪܚ ܚܕ اعتراض بسيط ܐܠܕܝ ܐܢܐ ܝܕܥܢ ܬܪܓܡܢ̈ܐ ܟܐ ܐܡܪܝ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ، من المهم إنه ܡܬܪܓܡܚ ܣܦܪܝܘܬܐ، أدب ܕܝܢܝ، ܐܢ ܗܘܐ نثر، ܗܘܐ شعر، ܗܘܐ قصة، ܟܘܡܕܝ ܕܝܠܗ ܩܕ ܐܡܘ̈ܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، شعوب ܐܚܪ̈ܢܐ ܩܕ ܝܕܥܝ ܡܪܕܘܬܢ ܘܣܦܪܝܘܬܢ ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܡܛܝܬܐ. ܐܘܐ ܡܢܕܝ ܫܪܪܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ متفق ܝܘܢ ܥܡܗ. ܐܝܢܐ ܪܒܝ، بشكل عام ترجمة النص الأدبي، ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܒܐܡܪܢ ܬܪܝ ܢܘܩܙ̈ܐ. ܢܘܩܙܐ ܩܕܡܝܐ إنه ܡܬܪܓܡܢܐ، المترجم، ܫܒܘܩ ܡܢ ܠܫܢܐ ܝܡܝܐ، اللغة الأم الخاصة به، ܩܕ ܡܬܪܓܡ ܩܐ ܠܫܢܐ ܐܚܪܢܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܠܝܢܬܐ، مو كافي إنه بس يجيد تلك اللغة اللي راح يترجم لها. لازم أيضًا يكون مطلع على ثقافة وعادات الشعوب التي تتكلم بتلك اللغة، وتقاليد ܕܝܗܝ، حياتهم اليومية، ܡܝܢܘ ܚܕ ܛܘܦܣܐ. مثلًا، مثال، ܐܚܢܢ ܓܘ مدرسة، ܝܥܢܝ ܚܫܒܢ ܚܡܫܐ ܫܪܘܝܐ، خامسة ابتدائي، ܡܫܘܪܝܐ ܝܘܚ ܩܪܝܐ ܟܬܒܐ ܕܠܫܢܐ ܐܢܓܠܣܢܝܐ. ܡܘܠܦܐ ܝܠܗ ܛܠܢ ܕܗܢ ܚܕ ܐܡܪܘܟ thank you، شكرًا، ܐܚܢܢ ܡܘ ܡܓܘܒܚ حسب الكتاب، يا إما not at all أو don't mention it. ܐܝܢܐ ܐܝܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܢ ܚܕ ܐܢܓܠܣܢܝܐ ܝܢ ܚܕ ܡܢ ܚܕ ܐܬܪܐ ܕܡܚܟܐ ܒܠܫܢܐ ܐܢܓܠܣܢܝܐ ܒܐܡܪܢ thank you، ܡܓܘܒܚ ܠܗ ܗܕܟܐ، ܒܪܝܢܬܐ ܝܠܗ ܕܓܚܟ ܐܠܢ، ܣܒܒ ܐܢܝ ܓܘ ܚܝܘܬܐ ܟܢܝܬܐ ܐܡܪܝ، ܟܐ ܐܡܪܝ you're welcome، ܟܐ ܐܡܪܝ anytime. ܕܐܟܝ ܠܐ ܐܡܪܝ not at all. ܐܝܐ ܝܠܗ كتابية، ܝܥܢܝ ܐܘܐ ܝܠܗ ܚܕ ܛܘܦܣܐ. ܐܝܐ ܚܕ ܐܕܬܪܐ، ܚܫܚܬܐ ܓܘܢܝܐ، مفردات عامة، ممكن ܗܘܝ ܝܘܠܦܢܝ̈ܐ، علمية، تاريخية، تترجم لا بأس. ܐܝܢܐ ܪ̈ܥܫܝܬܐ ܘܪ̈ܓܫܐ، المشاعر والأحاسيس، كيف تترجمها؟ ܐܝ ܠܐ ܝܠܗ سهلة. كيف تترجمها؟ فضمن إطار ܕܐܢܝ ملاحظتين ܕܟܡ ܐܡܪܢ ܠܗܘܢ، ܝܥܢܝ ܠܝܬ ܚܙܝܐ ܟܡܐ ܝܠܗ ܥܣܩܐ ܘمجازفة، مجازفة ترجمة النص الأدبي لاحتمالية أنه بعض الكلمات والمعاني تفقد جوهرها الأصلي؟ ܪܒܝ، ܡܩܡܝ ܡܐ ܕܡܓܘܒܢ ܠܗܕܐ ܒܘܩܪܐ، ܒܕ ܡܒܝܢ ܠܘܟ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܢܝ ܩܝܚ ܟܡܬܪܓܡܚ ܡܚܪܐ، وخاصة وبالأخص ܕܐܕܐ ܐܬܪܐ. ܩܝ ܘܕܡܘܨܠ ܕܢܝܢܘܐ، أكيد ܕܢܝܢܘܐ، ܝܥܢܝ، ܐܗܐ ܝܠܗ ܬܫܥܝܬܐ ܘܐܗܐ ܝܠܗ ܝܪܬܘܬܐ ܘܐܗܐ ܝܠܗ ܡܕܝܢܝܘܬܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܒܓܘܗ، ܘܐܟܝܕ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ، ܟܐ ܩܪܝ ܗܕܐ ܡܢܕܝ. ܪܒܝ ܬܡܐ ܚܙܐ ܠܝ مغرب العربي، ܟܠܗ ܟܡܬܪܓܡܝ. ܩܝ؟ لأن ܐܢܝ ܩܪܝܒܐ ܝܢܐ ܠفرنساوي. ܒܢܝ̈ مغرب وجزائر وتونس ܘܐܢܝ ܐܬܪ̈ܘܬܐ. ܐܚܢܝ سوريا وعراق ومصر ܘܐܢܝ ܪ̈ܚܘܩܐ ܝܢܐ. ܠܐ ܝܢܐ، ܝܥܢܝ، ܠܐ ܝܬܚ. فܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܕܠ ܒܬ ܕܥܒܕܚ تواصل ܘتقريب ܕܐܢܝ ܡܪܕܘܬܐ ܕܝܢ ܘܡܚܪܐ ܕܝܢ، ܡܝܪܝ ܐܕܐ ܫܬ ܗܘܚ ܕܐ، ܝܥܢܝ، خطوة ܩܕܡܝܬܐ، سباقة، ܕܬܦܝܕܚ. فأكيد ܡܩܕ ܦܨܚܝ ܕܐܕܐ ܡܢ ܡܒܠܚ ܠܬܡܐ ܘܒܕ ܥܒܕܝ ܠܝ توقيع كتاب، طبعا ܒܠܫܢܐ فرنساوي ܒܬ ܗܘܐ، ܘܒܬ ܐܬܝܐ ܡܚܘܪܐ عرباوي، توانسة، مغاربة، جزائريين، ܐܝܬ كبيرة، ܝܥܢܝ، عرباوي ܬܡܐ. ܗܕܐ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܡܢܕܝ ܕܬܪܝ، ترجمة ܠܐ ܝܠܗ سهلة. ܐܕܝ ܚܕܐ عملية معقدة ܝܠܗ، ܪܒܬܐ ܝܠܗ. ܘܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܘܟ ܡܢ ܩܕܡ ܚܕ ܢܘܐ، ܝܥܢܝ ܢܝܬܠܘܟ نص أو رواية أو قصيدة ܕܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ سرد أو نص مفتوح، ܐܕܝ، ܝܥܢܝ ترجمة سهلة. ܒܣ ܟܢ ܟܐ ܗܘܐ ܡܚܪܐ، تفعيلة، ܘܒشعر عمودي، وزن وقافية، وزن وقافية، ܕܐܟܝ ܐܝܠܗ ܕܐܟܝ ܝܠܗ. ܕܐܟܝ ضبط ܘܬܡܐ ܕܐܟܝ ܐܡܝܪܘܟ ܐܢܐ ܒܘܩܪܐ ܪܒܐ ܝܠܗ ܕܐܟܝ مشاعر وأحاسيس. ترجمة ܐܝ ܪܒܝ، المشاعر. ܐܝ مشاعر وأحاسيس ܕܐܟܝ. ܐܢܐ ܡܬܫܩܢ نص، ܐܢܐ ܓܠܢ ܓܥܝܫܢ ܡܢܗ ܗܕܐ نص. ܩܪܝܢ ܐܝ ܢܩܠܐ ܘܬܪܬܝ ܘܬܠܬ ܘܐܪܒܥ. ܘܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܣ ترجمان، ܐܢܐ ܡܚܘܪܐ ܝܘܢ. أكيد. ܟܐ ܠܐ ܟܐ، ܐܢܐ ܓܪܓ ܗܘܐ ܡܚܘܪܐ. ܡܬܪܓܡܢܐ ܕܡܚܪܐ، ܐܝ، ܘܠܐ ܕܗܘܐ ܡܚܘܪܐ، ما ممكن. ܦܠܐ ܟܐ ܗܘܐ ܡܚܘܪܐ، ترجمة ܕܝܗ ܠܐ ܟܐ ܗܘܝܐ، ܝܥܢܝ ܒܬ ܗܘܐ خيانة. ضعيفة جدًا، خيانة، طبعًا. ܕܐ ܠܐ ܟܐ ܗܘܝܐ ܠܗ أمانة. ܐܝܬܢ ܚܕ مثل، ܝܢ ܝܘܢ ܡܬܘܗܡ، ܐܡܪ المترجم خائن؟ ܠܐ، ܐܝܬ ܟܐ ܐܡܪ، ܩܪܝ ܗܘܐ، ܩܪܝ ܗܘܐ، هناك خيانة في الترجمة. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܡ ܕܚܕ ܚܙܬ ܕܠܐ ܟܐ ܗܘܐ خائن بدون، ܝܥܢܝ بدون تقصد، ܝܥܢܝ ܠܐ، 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 ܒܕ ܡܢܕܝ ܪܒܝ ܗܕܐ ܒܘܩܪܐ ܟܡ ܒܩܪܚ ܠܗ. ܒܐܪܐܢ، ܝܥܢܝ ܒܐܬܪܐ ܘܒܢܘܟܪܝܬܘܬܐ، ܟܡ ܒܩܪܝ ܗܕܐ ܒܘܩܪܐ. ܐܚܢܝ ܐܡ ܕܟܐ ܗܕܐ ܬܪܝ ܠܫܢܐ، ܠܐ ܒܣ ܦܪܢܣܝܐ. ܐܡ ܕܟܐ ܗܕܐ ܠܫܢܐ إسباني، إنجليزي، ܟܠ ܠܫܢܐ، ܠܫܢܐ ܣܘܪܝܝܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܒܣ معناته ܐܢܐ ܟܐ ܕܢ ܗܕܐ ܠܫܢܐ ܘܟܐ ܕܢ ܗܕܐ. ܠܐ، لازم ܐܢܐ، لازم ܕܝܕܢ ܐܢܝ ܢܫ̈ܝ، لازم ܕܥܝܫܢ ܡܢܗ. لازم ܕܚܙܢ ܡܐ ܝܠܗ ܡܪܕܘܬܐ ܕܝܗ، ܡܐ ܝܢܐ تقاليد ܕܝܗ، ܡܐ ܝܢܐ عادات ܕܝܗ. لازم ܕܝܕܢ جغرافيا ܕܬܐ ܕܚܝܠܗ. ܥܝܫ ܠܝ ܡܢܗ، ܬܘ ܠܝ ܡܢܗ، ܐܫܬܐ ܝܪ̈ܚܢܐ ܦܝܫ ܠܝ ܒܝܢܬ ܦܪ̈ܢܣܝܐ ܘܒܝܢܬ، ܟܐ ܙܒܐ ܠܝ المهرجانات، ܠܥܕܥܐܕܐ ܬܡܐ، ܢܩܠܬܐ ܒܣ ܟܐ ܫܡܥܢ ܗܘܐ ܡܐ ܟܐ ܐܡܪܝ، حتى ܕܚܙܢ ܡܐ ܟܐ ܐܡܪܝ. ܘܐܝܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܐܟܝ ܕܐܡܝܪܘܟ ܕܐܗܐ، ܡܕܟܡܬ thank you، ܠܐ ܝܠܗ ܡܐܟ ܕܐܟܝ ܕܩܪܚ ܗܘܐ ܒܡܕܪܫܬܐ ܘܒجامعة ܘܒإعدادية، ܠܐ. ܐܝܬ ܚܕܟܡܐ ܬܘܢܝ̈ܬܐ ܟܐ ܐܡܪܝ ܠܗ اللغة الدارجة، اللغة، ܠܫܢܐ مألوف ܝܥܢܝ. ܦܐܚܢܝ ܒܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ ܐܝܬ ܡܐܟ ܠܫܢܐ إنجليزية. لكن ܐܝܬ ܡܐ ܕܥܝܫܬ ܡܢܗ 10، 11 ܫܢ̈ܐ، ܘܐܝܬ ܟܐ ܬܘܐ ܕܪܝܙܐ ܡܩܕܡ 40 ܫܢ̈ܐ، ܗܐ ܟܐ ܪܒܝ، ܡܝܩܪܘܬܘܟ تحديدًا ܐܝܬܘܟ، ܝܥܢܝ ܐܝܬܘܟ أساس ܒܗܝ ܕܪܫܬܐ ܥܠܝܬܐ، الدراسة العليا ܕܝܘܟ ܝܗܘܐ ܣܦܪܘܬܐ ܦܪܢܣܝܐ، ܦܪܢܣܝܐ، ܘاختصاص ܗܕܐ فرنسي. ܐܘ ܡܢܕܝ أكيد ܡܥܘܕܪܢܗ، ساعد ܛܠܘܟ ܒܕܐܗܐ مشوار. ܦܐܝܬ ܟܢ ܠܐ ܟܐ ܗܘܝ ܠܘܟ أساس. ܪܒܝ ܟܐ ܒܥܝ ܕܒܢܬ ܒܝܬܐ. ܟܢ ܠܐ ܟܐ ܗܘܝ أساس ܕܒܢܬ للرمل بالنابل. طبعًا. ܐܝ، ܦܐ ܐܚܢܝ ܐܝܬܠܢ ܐܢܝ ܡܐ ܝܢܐ أساسيات الترجمة. ܠܐ ܝܠܗ ترجمة ܪܒܝ، ܝܥܢܝ ܦܠܛܚ ܚܢܘܢ ܒܘܩܪܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܒܣ ترجمة حرفية ܘGoogle، ܠܐ ܪܒܝ. معنوية. ܐܝ، ܐܕܝ ܟܡܝ عفى عنها الزمن ܙܝܠܗ، ܙܒܢܐ ܙܝܠܗ ܗܕܐ، ترجمة معنوية ܩܕ ܡܡܛܬ ܣܘܟܠܐ، ترجمة ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܪܒܝ؟ ܕܐܗܐ مثلًا ܝܥܢܝ ܫܩܠܝ ܚܕ ܛܘܦܣܐ، ܕܐ ܚܕ مثال، ܚܕ نموذج. ܡܬܝܢܘܟ ܡܩܕܡܝ ܡܐ ܕܩܪܢ، مثلًا ܫܩܠܝ دكتور ܕܝܠܗ ܫܐ ܡܚܘܪܐ ܪܒܐ ܡܘܨܠ ܘܒܐܬܪܐ، دكتور مثلًا وليد الصراف. ܗܕܐ ܫܩܠܝ ܢܨ ܕܝܕܗ، ܟܡ ܥܝܫ ܠܝ ܢܨ، ܠܐ ܦܝܫ ܠܝ ܕܝܕܗ ܪܒܝ. ܐܝܓܗ ܕܫܩܠܝ ܡܫܘܚܬܗ، ܟܡ ترجمنه، ܠܐ ܦܝܫ ܠܗ، كأنه ܦܝܫ ܠܗ ܢܨ ܕܝܕܘܟ ܐܝܢܐ ܒܚܕ ܠܫܢܐ ܐܚܪܢܐ. ܒܣ ܡܓܝܢܘܟ ܪܒܝ. ܐܗܐ، ܠܐ ܦܝܫ ܠܗ ܕܝܕܝ، ܦܐ ܐܢܐ ܠܐ ܟܐ ܒܪܐ، ܐܢܐ ܡܚܘܪܐ ܝܘܢ ܘترجمان ܝܘܢ، ܕܐܟܝ ܟܐ ܗܘܐ ܐܢܐ ܕܚܝܢܢ ܓܝܢܝ؟ ܣܒܒ ܕܚܝܢܢ ܪܘܚܝ، ܦܐ ܐܝܕܢ ܐܢܐ ܟܐ ܚܝܢܢ ܪܘܚܝ ܒܬ ܚܝܢܢ ܡܚܘܪܐ. ܦܐ ܩܝܡܢ ܟܡ ܦܬܫܢ ܓܝܠܢ ܬܢܝ̈ܬܐ ܕܦܐ ܥܣܩܐ ܟܐ ܫܒܩܢܝ ܗܠ ܕܦܢܐ. ܟܬܢ ܠܗܕܐ قاموس فرنسي عربي، ܟܬܢ ܠܗܕܐ ܐܚܪܢܐ فرنسي فرنسي، ܘܟܙܝ ܠܗ لاغوس المعرفة، ܝܥܢܝ ܟܠ. وبعدين ܬܢܝ̈ܬܐ ܕܠܐ ܟܐ ܝܕܥܢܝ ܟܙܝ ܟܡ ܒܩܪܢ. ܡܪܘ، ܡܪܘ، ܐܝ، ܡܪܘ ܪܒܝ. ܘܣܡܐ ܦܐ ܛܡܐ، ܗܐ. ܬܘܢ أمين ܪܒܝ، بالضبط. لازم ܬܘܢ ܗܕܟ. ܦܐ ܒܬ ܩܪܢ ܪܒܝ، ܠܘܟ. ܗܐ، ܩܡ ܩܪܬ ܪܒܝ، ܐܢܐ ܕܗܢ ܪܒܐ ܦܨܚ ܠܝ ܬܡܐ. ܐܢܐ ܐܡܝܪܝ ܛܠܘܟ ܐܦ ܩܡ ܕܡܫܪܚ ܗܘܐ ܡܣܓܘܠܐ، ܝܥܢܝ تسجيل. ܐܡܝܪܝ ܐܢܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܕܦܠܚܢ ܓܘ ܕܐܘܐ ܚܩܠܐ ܕܝܘܕܥܐ ܘܣܦܪܘܬܐ ܘܡܪܕܘܬܐ. ܐܝܬ ܠܝ تحفظ على ترجمة الشعر ܘܦܪܝܫܐܝܬ، ܝܥܢܝ، إنه احتمال يفقد المعنى، ܝܥܢܝ ܝܘܢ متحفظ. ܐܢܐ ܝܕܥܢ الغاية والأهمية إنه ܡܡܛܚ ثقافة ܘܡܪܕܘܬܐ ܕܝܢ ܩܐ شعوب ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܝܢܐ ܝܥܢܝ بعض الكلمات يصعب ترجمتها. ܐܝܢܐ ܕܗܢ ܒܥܝܐ ܨܘܪܬܐ ܕܟܡܢܗܪܬܐ تقريبًا، ܝܥܢܝ ܡܛܐ ܠܝ ܠܚܕ قناعة، ܝܥܢܝ إلى حد ما جيدة. ܝܥܢܝ ܡܨܢ ܡܫܒܗܢܗ إن تسمح لي كالآتي. ܕܐܟܝ ܡܡܬܠܢܐ، الممثل، ܓܘ ܚܕ دراما، ܟܐ ܐܬܐ ܠܗ ورق، يقرأ الدور، ܒܬܪ ܗܕܟ يعيش هذا الدور لما يجي يأديه أمام الكاميرا. كأنه ܝܠܗ حقيقة، ܠܐ ܝܠܗ تمثيل. ܠܐ ܝܠܗ ܗܕܟܐ. فإذا ܐܦ ܐܢܬ ܐܡܝܪܘܟ تقرأ النص، تحسه، تعيشه، ثم تكتبه باللغة التي ܐܢܬ تترجم لها. ܝܥܢܝ تقريبًا اقتنعت إلى حد ما. ܡܬܪܓܡܬ مشاعر وأحاسيس، ܐܠܐ ܟܐ ܗܘܐ ܕܥܝܫܬ ܠܗ. بالضبط، بالضبط. ܦܐ ܗܕܐ، ܐܝܘܐ، ܐܝܘܐ، دكتور وليد صراف، ܒܣܡܬܐ بصراحة، ܒܬ ܩܪܝܢܘܟ ܒܣ ܒܝܬܐ ܚܕ، ܘܐܗܘ ܝܠܗ مثابة ܡܫܘܚܬܐ. ܚܙܝ ܡܐ ܟܐ ܐܡܪ. ܟܐ ܐܡܪ: لو مات منا امرؤ في الأرض ندفنه. لو ماتت الأرض، قل لي أين ندفنها؟ الله، أكيد صورة شعرية. ܦܐ ܪܒܝ رائعة. ܐܕܐ ܒܝܬܐ، ܐܕܐ ܬܡܐ ܟܡ ܩܪܝܢ، ܝܥܢܝ ܒܨܚ ܘܒܫ ܟܡ ܛܪܦܝ ܠܗ. ܐܝ ܡܨܠܝ ܝܠܗ، ܐܝ ܡܚܘܪܐ ܕܝܗ ܝܠܗ. ܚܙܝ ܡܐ ܟܐܡܪ، ܐܕܐ ܝܠܗ ܒܝܬܐ ܐܚܪܝܐ. Si l'un de nous meurt dans la terre, si l'un de nous meurt dans la terre, nous l'enterrerons. Si la terre meurt, dis-moi où l'enterrer. ܝܥܢܝ حتى ܒܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ ܝܠܗ ܒܩܦܝܐ. ܝܥܢܝ ܐܝ ܕܠܐ ܟܫܥܪܬ ܒܓܘܗ ܠܝ، ܪܒܝ، ܠܝ، ܐܢܐ ܠܝ ܫܥܝܪܝ. ܡܐ ܠܝ ܡܚܙܢ أي رد فعل. ܐܝ، ܐܝ ܕܠܐ ܒܘ. ܚܙܝ ܠܘܟ ܪܒܝ، ܐܕܐ، ܕܐ ܩܪܝ ܠܢ ܐܚܢܝ ܕܐ معد جبوري، ܩܪܝ ܠܢ ܕܐ وليد الصراف، ܘܩܪܝ ܠܢ ܕܐ ܒܗܢܡ ܥܛܠܐ. ܓܒܝܬ ܟܝܬ، ܝܥܢܝ، ܒܚܘܪܙܐ، ܟܐܢ ܐܝܒܢ، ܝܥܢܝ، ܕܩܪܚ ܕܐ ܐܚܢܢ ܓܒܝܬ مثلا ܕܩܪܚ ܕܐ بشرى البستاني ܐܘ عبد الوهاب إسماعيل، شاذل طاقة، ܐܝ، ܝܥܢܝ ܐܢ ܝܠܗ ܡܬܚܐ ܕܚܕ دقيقة ܒܪܝܢܬܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܝܠܗ ܒܘܫ ܪܒܐ ܚܫܒܢ ܐܚܢܢ ܒܬ ܩܪܚ مثلا ܕܐ بشرى البستاني، ܗܡ ܫܪܟܚ ܠܗ. ܐܝ دكتورة ܢܨ ܙܥܘܪܐ 64، صفحة 64. ܠܐ، ܐܕܐ ܒܗܢܡ ܝܠܗ. 64. ܐܕܝ ܝܠܗ. ܐܝܬܠܗ ܬܠܬ ܡܫܚܬ̈ܐ، ܒܣ ܐܚܢܝ ܒܬ ܩܪܚ ܚܕ ܢܨ ܟܪܝܐ، ܚܕ مقطع ܙܥܘܪܐ. ܚܙܝ مقطع ܡܐ ܟܐܡܪ. الأرض، أيتها الغراء، أيتها الغزالة التي تنام في العراء، لا تفزعي إن جئت للشهادة، فحاكم البلدة إن صدقت سيأمر الثور الذي يحمل فوق الماء عرشك أن ينفض قرنيه فلا يبقي سوى الصحراء. ܚܙܝ ܪܒܝ، ܐܝ مقطع ܙܥܘܪܐ. ܗܕܐ ܫܡܠܝ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܚܙܝ ܡܐ ܟܐܡܪ ܒܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ، la terre، ܝܥܢܝ الأرض. Ô toi, l'arrogante, ô gazelle qui dort à l'air libre, n'aie pas peur si tu viens témoigner, car le gouverneur de la ville, s'il te croit, ordonnera au taureau qui porte ton taureau dessus de l'eau de secouer ses cornes, ne laisser que le désert. ܐܝ نفس المقطع ܩܪܝ ܠܝ ܪܒܝ. ܒܗܝܒܝ ܝܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܕܝܕܥܝ ܦܪܢܣܝ، ܐܡܪܝ ܒܣܡܐ ܓܢܘܟ. ܐܚܢܝ ܒܟ ܫܡܥܝ ܘܒܟ ܡܝܢܐ ܪܐ ܕܬܐ ܡܪܒܝ. أكيد ܪܒܝ. ܣܦܪ ܪܒܝ، ܒܚܫܒܬ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܝܥܢܝ ܐܘܐ ܟܬܒܐ ܒܬܪ ܕܡܛܐ ܠܡܨܥܐ ܣܦܪܝܐ ܦܪܢܣܝܐ، الأوساط الأدبية الفرنسية، ܒܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܫܘܦܐ ܘܚܕ ܡܩܒܠܬܐ ܛܒܬܐ؟ ܪܒܝ ܐܕܐ ܒܚܝܠܐ ܕܡܪܢ، ܡܣܦܪܢ ܒܐܢܝ ܝܘܡܬ̈ܐ ܒܐܙܠܢ ܡܛܢ ܠܦܪܢܣܐ. ܐܝܬܠܝ جامعة سوربون، ܘܐܝܬܠܝ مركز ألبير غازيه، ܝܥܢܝ أمسيات، ܘܐܝܬܠܝ توقيع كتاب فرنسي ܘܐܕܐ ܬܪܝ ܟܬܒ̈ܐ، ܐܘܐ ܕܝܠܗ ܦܪܢܣܝ ܕܟܡܐ ܡܢܘܟ ܠܗ، ܐܝܓܗ ܕܡܫܘܪܐ ܠܢ، ܕܝܠܗ مسافر بلا تذكرة. ܐܕܐ ܠܐ ܟܡܐ ܒܢܝ ܒܣ ܕܐܢܝ مؤسسات، ܒܬ ܝܗܒܢܝ ܕܐ أدباء، ܒܬ ܝܗܒܢܝ ܕܐ باحثين، ܒܬ ܝܗܒܢܝ ܕܐ طلبة ܕܝܢܐ ܓܘ ܕܪܙܝ، ܕܝܢܐ أجانب ܩܪܝ ܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܘܩܪܝ شعر، محرة. ܦܢܓ ܥܝܢܐ ܠܗ ܡܛܐ ܠܐ ܒܣ ܕܐ ܦܪܢܣܐ، ܟܡܐ ܕܘܠܬ̈ܐ ܒܥܠܡܐ ܟܠܗ ܟܡ ܚܟܝ ܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܗܘܐ ܠܗ ܦܠܛܐ ܛܒܐ، ܝܥܢܝ صدى جميل ونتائج جيدة. ܣܦܪ ܪܒܝ، ܩܕܡ ܕܚܬܡܚ ܚܕܐ ܚܠܩܬܐ، ܐܝܬܠܘܟ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܚܕܐ ܬܪܡܝܬܐ ܣܦܪܝܬܐ، مشروع أدبي قادم؟ ܪܒܝ، ܗܘ ܪܒܐ ܝܠܗ. ܒܚܝܠܐ ܕܡܪܢ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܡܙܝܕ. ܐܝܬܠܝ، إذا باختصار ܗܕܟܐ ܝܥܢܝ ܡܐ ܒܣ ܒܥܝܬ ܐܡܪܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܘܬ ܕܝܗ؟ ܐܠܗܐ ܕܡܘܪܚ ܒܥܡܪܘܟ، ܡܘܪܚ ܒܥܡܪܝ، حتى ܬܝܒܢ ܕܐܕܝ ܡܙܠܬܐ ܕܝܕܢ ܕܪܚܫܐ ܘܕܪܚܫܐ ܕܩܕܡܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܝܬܠܝ ܟܬܒܐ، ܟܡܐ ܡܢ ܩܡܝ ܚܢܐ ܗܘܐ، جلجلة ܕܒܓܕܝܕܐ، ܘܐܝܬܠܝ ܟܬܒܐ من الشعر الفرنسي المعاصر، ܟܢ ܟܡ ܬܪܓܡܢܗ ܠܥܪܒܝ، ܕܐ شعراء معاصرين، ܡܟ رامبو، بودلير ܘܟܕ ܬܢܝ ܟܠܗ، جاك بريفير ܘܟܠܗ. ܘܐܝܬܠܝ رواية ܐܚܪܬܐ، ܕܚܕ ܚܒܪܐ ܐܚܘܢܐ ܕܠܘܬܪ ܐܝܫܘܥ، ܦܘܠܘܣ ܐܕܡ، ܗܡ ܫܡܗ باصات أبو غريب. ܐܝܐ ܗܡ ܒܟܝܢ ܐܝܬܠܗ ܬܚܡܠܬܐ ܘܐܝܬܠܝ ܚܝܠܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܘܒܬ ܚܙܝ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܒܬ ܚܙܝ ܒܗܪܐ. ܒܬ ܩܫܝ ܒܗܪܐ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܘܟܐ ܐܢܐ ܠܐ ܫܒܩ ܠܗܘܢ ܒܬ ܬܦܩܚ ܫܢ̈ܐ ܕܐܬܝ. ܦܠܓܐ ܕܚܠܩܬܐ ܐܘܦ ܕܐܢ ܒܐܡܪܢ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܝܗܒܠܘܟ ܚܘܠܡܢܐ ܛܒܐ، ܒܣܝܡܐ ܓܢܘܟ. ܘܣܠܡܐ ܘܚܝܪܝܚ ܩܕ ܡܨܬ ܬܡܡܬ ܠܗܘܢ. ܝܘܬ، ܪܒܝ، ܝܘܬ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܚܕ ܣܦܪܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܫܦܪܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ مجاملة، ܝܘܬ معطاء، ܝܘܬ مجتهد، ܝܘܬ أمين ܒܗܘ ܫܘܠܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܬܡܡܬ ܠܗܘܢ ܐܢ ܟܠܗ ܬܪܡܝܬ̈ܐ، مشاريع. ܒܥܝܬ ܐܡܪܬ ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܪܝܐ، كلمة أخيرة ܩܕܡ ܕܚܬܡܚ؟ ܐܢ ܟܡܚ ܬܢܝܬܐ ܐܚܪܝܬܐ، ܡܐ ܩܕ ܐܡܪܚ ܕܐ ܐܬܝܪܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ، ܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ، ܠܐ ܒܢ، لأن ܟܠܗ ܚܙܚ ܠܗ، ܐܝܬܠܗ ܚܘܪܙܐ، ܠܐ ܒܣ، ܠܐ ܐܝܬܠܗ ܒܣ ܗܕܐ ܚܘܪܙܐ، ܐܝܬܠܗ ܚܘܪܙܐ كبير ܘܟܠܗ ܓܪܚܫܐ ܕܩܕܡܐ، ܘܟܠܗ ܦܪܣܐ ܩܠܐ، ܕܒܢܝ̈ ܥܡܢ ܘܩܠܐ ܕܐܘܡܬܢ ܒܐܬܪܐ ܘܒܢܘܟܪܝܘܬܐ. ܘܗܕܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܝܠܗ. ܘܫܠܡܝ ܘܚܘܒܝ ܘܐܝܩܪܝ ܕܠܘܟ ܘܕܐ كادر ܕܝܘܟ، ܘܕܐ مدير شبكة عراقية سريانية، قناة العراقية السريانية ܒܫܡܝܪܝ. ܘܒܚ دائما ܕܡܒܝܢܝܬܘܢ ܕܐܢܫ̈ܐ ܡܢܝܬܘܢ حتى ܕܐܝܕܝ ܘܕܝܠܝ ܠܓܘܝܬܘܟܘܢ ܘܕܦܨܚܝ ܘܦܪܣܝܬܘܢ ܦܨܝܚܘܬܐ ܕܟܠ ܥܠܡܐ. ܘܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܪܒܝ، ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ ܡܢܕܪܫ ܛܠܒܚ ܠܘܟ ܡܢܬܝܬܐ، ܗܘܝܬ ܟܒܝܪܐ ܒܣܝܡܐ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܕܗܘܐ ܠܘܟ ܗܪܚܐ، ܡܢܕܝ ܬܪܝ ܕܩܛܥ ܠܘܟ ܐܘܪܚܐ ܘܐܬܐ ܠܘܟ. ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܗܕܝܐ ܐܢܐ ܡܨܢ ܐܡܪܢ ܒܠܫܢܐ ܕܣܘܪܬ، ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܡܨܢ ܐܡܪܢ ܒܠܫܢܐ عربي، جزيل الشكر والتقدير لحضوركم ضيف عزيز ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ. ܡܨܢ ܐܡܪܢ أيضا كلمة شكر إنه merci beaucoup ܐܡܝܪܐ ܠܝ ܒܫܘܪܝܐ. ܒܣ ܕܐܟܝ ܒܐܡܪܢ فرنسي إنه تشرفنا بحضرتك، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܐܝܩܪܐ. ܕܐܟܝ ܒܐܡܪܢ فرنسي؟ Je suis très content de vous rencontrer. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܕܡܠܬܩܝ ܠܝ ܒܓܘܘܟ. ܐܝܐ ܕܐܡܝܪܐ ܠܘܟ ܐܢܐ ܡܢܝ ܛܠܘܟ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܝ. ܒܫܝܢܐ ܒܓܘܘܟ ܪܒܝ. ܒܫܝܢܐ. ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܒܫܝܢܐ ܒܓܘܘܟ ܪܒܝ. ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܗܠܐ ܟܐ ܡܛܝܚ ܠܚܬܡܬܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ، ܐܬ ܐܢܐ ܩܡ ܚܙܢܗ ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܦܪܝܫܬܐ، ܚܠܩܬܐ ܕܡܘܩܪܒܐ ܠܢ ܒܬܠܬܐ ܠܫܢ̈ܐ، ܕܣܘܪܬ، ܥܪܒܝܐ ܘܦܪܢܣܝܐ. ܐܝܬܠܢ ܣܒܪܐ ܕܚܡܠ ܠܘܟܘܢ ܒܝܗ، ܩܢܐ ܠܘܟܘܢ ܚܕ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢܗ. ܗܠ ܕܚܙܚ ܠܘܟܘܢ ܒܚܠܩܝ̈ܬܐ ܐܬܝܢ̈ܐ، ܩܒܠܘܢ ܚܘܒܢ ܘܐܝܩܪܢ، ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ.